นอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตนจุองค์ ทุกวัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักสงฆ์ตวย เจริญปอน เจริญชัย เจริญสุข มายังบรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญ ที่เปิดวิทยุฟังกันอยู่ตังหอตังเฮือนตังบ้านตังจอง ในตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงปลายมาสักหน้อย ก็มาพบปะกับรายการสาระธรรมยามแลงเนาะ ยามบ่ายยามแลงนี่นะ ซึ่งวันนี้ก็มาปะกันในวันอังคาร วันอังคารนี่ก็มาพบปะกับตนโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน ก็จัดรายการอยู่ที่บนวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เนอะ ท่ามกลางฝนตกปอย ๆ หมอกเหมยเมืองฝางเนี่ยเนอะ ฝนตกบ่หนัก หมอกเหมยเมืองฝางเนี่ย หมอกเหมยจ้าง ก็มาพบมาปะกันเนาะ ในวันอังคาร แล้วก็วันพัดนะ ช่วงตอนบ่าย จะมีอยู่สองบ่าย บ่ายวันอังคารและบ่ายวันพัด ก็มาพบปะกับ รายการสาระธรรมยามแลง ซึ่งเปิ้นก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ วันจันทร์เมื่อแลงตอนบ่าย 3 ก็พบปะกับอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม แล้วเปิ้นจะมาอยู่สองแลง พูกแถมวันหนึ่งเนาะ แลงพูกก็วันพุธนะ ก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม แล้ววันพัดนี่ก็ปิ๋นตุ๊ลุงแถมกำหนึ่ง วันศุกร์ก็สามเณรเอาหลักปัญโญนันท์เนอะ ลงโตพอดี ก็มาพบปะมาฟังกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่ก่อนอื่นนะก็จะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุกันเนอะเนาะ ที่เปิ้นฮับสัญญาณ รายการธรรมะช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา คือบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงวันนี้ก็ สถานีคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสักเนอะ ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุคลื่นของคณะ สงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเนอะ สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเตพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม ตั้งอยู่ที่วัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่ม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย จังหวัดน่านปู้นเนอะ FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุ บ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 ตั้งอยู่ที่บ้านกลาง อันนี้กันเนาะ ตั้งอยู่ที่บ้านป่าสัก ใค่ลืมอะนะ บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตองเนอะ อันนี้เปิ้นถวายมา 1 ชั่วโมง ก่อนที่จะถึง 4 โมง ก็จะต้องขอบคุณทางคลื่น บ้านทุ่งเรดิโอนะ หกสถานีด้วยกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็ฟังกันไป วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่ 20 แล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 20 วันนี้ก็ เป็นวันจุ่มวันเย็น หลายตี้หลายตาง หลายพื้นที่ที่ฝนตกลงมาเนาะ น้ำปิงก็ฮู้ว่านักมาเนอะ ฝนตกตังขุนปิงปู้นนะ ตังเจียงดาวก้ามหยังก้าเนี่ยจะผ่านมาตังเนี่ยเนาะ ก็ทำหื้อน้ำปิงนักมา น้ำก็ปาเอา วัชพืชที่หน้าฝายเนี่ยนะ โอ้ บัวลอยมันลุกไหนมาล้ำเหลือศรัทธา เหมือนกับเฮาจะเตียวได้ ลองเตียวพอล่อลุงวามอ่ะ แต่นกนี่เตียวได้ มันหันน้ำเอาเนอะศรัทธาเนาะ มันก็จะปิ๋นที่ว่ามันลอยลุกตังเหนือมาเนาะ วันนี้มาปะมาปบกัน ในรายการสาระธรรมยามแลง ตุ๊ลุงก็น้อมนำเอานิทานพ่อง แล้วก็ตางานในคติธรรมพ่องนะ ในคติธรรมกำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกินเปิ้นนั้น มีธรรมะหลายสายเนาะ สายตังปฏิบัติกา สายตังอู้จาภาษาในน้ำธรรมคำสอน มรดกธรรมกา ในการบรรยายนะ ก็มีหลายหลายอย่าง ที่เราได้ฟังกัน ครูบาอาจารย์ก็มากันหลากหลายนะ ตึงตังจังหวัดเจียงใหม่ ตึงปู้นตังเวงป่าเป้านะ ก็ออนไลน์หากัน เอาจัดเอานี่ก็เสียงไปเนี่ย ได้ผลศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ คือว่าเราต้องไปหากัน เดี๋ยวนี้เราก็อยู่ไผอยู่มันไปนะ จะเอาตุ๊ลุงเขา ท่านพระครูเขาไปเต ศน์น้ำเตศน์ตามที่อื่นที่ไกลนะ ก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นี่เราไม่ได้ไปไหนกัน ก็จะเอาเสียงไปหากันนี่นะ วันนี้เสียงตุ๊ลุงก็บ่ชัดแจ่มสักเท่าใดเนอะ มันเสียงอัดอัดไว้นะ มันเสียงบ่ใค่ป่อยสักเท่าใดเนาะ แต่ก็ยังจะมาจัดรายการอยู่ มันจะมีปิ๋นวันนะ เสียงแบบนี้นะ ก็กินน้ำอุ่นไปติ๊กๆ ก็เนาะ เอา เก็ดธรรมวันนี้ก็จะเอาในธรรมมันของอาจารย์สมเพชร วัดป่าไผ่บ่อทอง เอามาอู้มาจาเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งนะโม เราก็จะเอาเก็ดเล็กเก็ดน้อยในธรรมพ่อง ในบาลีธรรมที่เปิ้นส่งมาเนาะ เปิ้นบอกว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นตรัสไว้เป็นภาษาบาลีนะ เกี่ยวกับความตายก็ดี ความผุดความเกิดของมนุษย์คนเฮา แล้วก็ความลุ่มหายตายจาก นะ ของมนุษย์ แล้วก็สัตว์สิ่งหิ่งห้อยทั้งหลาย มีบาลีเปิ้นไว้ว่า อมิตมะตัญจะ อธิจีวิตัง เป็นอันกำบาลี และเปิ้นแปลกำเป็นไทยว่า บ่มีนิมิต และก็บ่มีเครื่องหมายเนอะ ที่สัตว์ทั้งหลายก็ดี ว่ามนุษย์เป็นคนเฮาก็ดี บ่ฮู้ว่าเฮาจะตายนะ ลุ่มหายตายจากกันในวันใด เวลาไหน เมื่อใดนะ ก็ลองมาสังเกตว่า มาเกิดนะ นำมาเกิดว่า เมื่อมีการตายวายชีวิตเนาะ คนเฮานี่มันก็ บ่าเดี๋ยวนี้ความตายนี่ มัน มาใกล้โตเฮาเนาะ เฮาก็ลำเปิงไว้ว่า การเป็นการตาย บ่ว่าสัตว์ บ่ว่าคน มนุษย์คนเฮาก็ตาม เมื่อถึงคราวตายแล้วก็ บ่มีหยังที่จะมาห้ามพญามัจจุราชได้ เมื่อว่าถึงหมดเวลา อายุเฮาก็ต้องไปเหมือนกันหมด ฉะนั้นคน คนนั้นเนี่ย แม้ว่าเปิ้นจะเป็นมิตรของเฮาก็ดี เป็นเปื้อน เป็นวงศาคณาญาติก็ดี กู้คนเนาะ ว่าเฮา ว่าเปิ้นอะ เมื่อฮู้ว่าเปิ้นลุ่มหายตายจากไปแล้วก็ตกใจ เสียใจ สลดหดหู่ใจ บา งครั้งนั้นก็ถึงน้ำตารินออกมาโดยบ่ฮู้สึก ถ้าหากว่าคนนั้นเนี่ย เปิ้นมีบุญคุณแก่เฮา มีคุณงามความดี มีประโยชน์ หรือว่าเป็นผู้ที่เป็นปูชนียบุคคล มีประโยชน์กับลูกกับเต้า กับลูกกับหลาน ตระกูลวงศาคณาญาติก็ดีนะ ตลอดถึงสังคมส่วนรวม เคยอุดหนุนบำรุงวัดวาอาราม เคยช่วยเหลือสังคมต่างๆ ก็เป็นผู้นำชุมชนก้า อี้น่ะเนาะ เปิ้นมีผลงาน ได้สร้างความเจริญให้กับหมู่บ้านก็ดี กับสังคมในถิ่นเฮาก็ดีนะ ก็ยิ่งจะเสียใจ เสียดายนักเนาะ ที่เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไป ที่เปิ้นได้สั่งสมคุณงามความดีมาสร้างความเจริญให้กับบ้านเมือง แต่ตรงกันข้ามแท้เหมาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตรงกันข้าม กันว่าคนตี้ตายไปนั่นนะ เปิ้นบ่มีคุณงามความดี บ่มีคุณงามความดี บ่มีประโยชน์หื้อสังคมแม้แต่น้อย ทำความเดือดร้อนหื้อกับวงศาคณาญาติก็ดี หรือว่าทำความเดือดร้อนหื้อกับเจ้าบ้านเจ้าจองเนาะ พอถึงว่าเปิ้นล่วงลับดับขันธ์ บ่ว่าดับสิ้นลมไปแล้ว คนตี้ใกล้ชิด ติดต่อติดเตียงกันนี่ก็ฮู้สึกเฉยๆ เนาะ คนใกล้ชิดกันก็ตาม ฮู้จักมักคุ้นกันก็ตาม ฮู้สึกว่าเฉยๆ บ่ดีใจ บ่เสียใจ นึกถึงอยู่ในใจว่า เออ ตายก็ดีอะบ่าเฮ้ย เพราะว่าแผ่นดินจะได้สูงขึ้นมาอะเนาะ เปิ้นจะนึกกันว่าอี้นะ เพราะว่ามันได้สร้างความดีให้กับสังคมต่างๆ ยุคนี้สมัยนี้นี่จะหันกันได้ บางเทื่อบางทีเนี่ยก็ปิ๋นลูกในไส้อยู่แต๊ๆ ปิ๋นลูกของป้อของแม่แต๊ๆ นะ ตายไปนะ ผู้ปิ้นป้อปิ้นแม่ก็ฮู้สึกว่าเฉยๆ ว่ะนะ บ่ดีใจ บ่เสียใจ มีความฮู้สึกเฉยๆ เพราะว่าเมื่อเขาปิ้นคนมีชีวิตอยู่นั้นนี่ เปิ้นว่า เปิ้นว่าป้อแม่นี่บ่ได้รับความสุขเลย แล้วก็บ่ได้รับความอบอุ่นใจเลย เปรียบเหมือนว่าลูกเนี่ยปิ้นโจรน่ะ เลี้ยงโจรไว้ลูกนี่ นี่นะ อันนี้ก็ปิ้นเรื่องจริง เพราะว่าปิ้นคนตี้ไร้ศีลไร้ธรรมเนาะ ไร้ความกตัญญู บ่ฮู้บุญคุณของป้อของแม่ บ่ฮู้บุญคุณของไผนะ ล้างผลาญสมบัติของป้อของแม่นะ กิน ขี้เกียจเยียะก๋านว่ะ บ่เยียะก๋านทำงานหยังสักอย่าง กิน กิน แอ่ว แอ่ว เล่นบ่าแก้วไฮโล ตึงค่ำมันก็ปิ๊กมากิ๋นได้กำนึ่งเอ้ยนะ แล้วก็ไปเล่นแถมเนี่ย เป๋นคนประเภทมนุสสเปโต นี่ เป๋นคนเปรต เปิ้นว่านะ ชอบอาศัยกิ๋นแฮงหยาดเหงื่อเผื่อแรงงานของคนอื่น โตเองนี่บ่ยอมออกเหื่อออกไคหยังสักอย่าง เหมือนกับเปรตตี้คอยรับส่วนบุญ กับอันตี้เปิ้นหยาดอุทิศบุญหื้อ นะ บางต้านบางคนนั้นก็เกิดมาปบใส่พระพุทธศาสนา เหมือนคนทั่วๆ ไป เหมือนกับปี้น้องจาวบ้านทั่วๆ ไป เปิ้นนบก็นบไป เปิ้นไหว้ก็ไหว้ไปนะ เปิ้นไปวัดก็ไปวัด เปิ้นทำบุญก็ว่า ทำบุญตวยเปิ้นอันน่ะนะ จ๋นเป๋นประเพณี ส่วนมากแล้วก็ยังบ่เข้าใจ๋ถ่องแต๊ ว่าเปิ้นประสงค์จุดมุ่งหมายหยัง ยังอยู่ในข่ายอวิชชาโมหะ หรือว่าเปิ้นว่าตโมตมปรายโน นะ มืดมาแล้วก็มืดไป มืดมาแล้วก็มืดไป บ่เลือกวัย แล้วก็อายุตวย จะสังเกตได้จากเปิ้นไปวัดไปวา ไปทำบุญประกอบศาสนกิจพิธีต่างๆ นะ จะปบจะหันนะ ข้อบกพร่องเหล่านี้อยู่นะ สาเหตุก็บ่ได้ฝึก บ่ได้ฝนสนใจ๋ ขาดการอบรม ศึกษาอบรม ขาดบัณฑิตผู้ฮู้ได้แนะนำนี่นะเนาะ บางคนก็ว่าจะไปวัดก็ดีอายเปิ้นน่ะตุ๊ กำเปิ้นว่าจะหื้อพ่องเอ้ยนะ ไปลอเปิ้นตึงบอก ถามปู่จารย์น่ะลอเนาะ กำใส่ขันแก้วตังสาม เปิ้นว่าหื้อปู่จารย์น่ะ ถามเปิ้นตึงได้บอก กำใส่บาตรมีกำหยังพ่องเอ้ยนะ เปิ้นก็มีกำมาลอ เปิ้นจะบอก ข้อตี้สำคัญนี่คือตั๋วเฮาขาดฉันทะนะ ความสนใจ๋ ความปอใจ๋ ส่วนมากก็จะอยู่ในจ๋ำปวกว่า อายุสังขารตี้เฮาร่วงโรยไปแล้ว ร่างกายของเฮานี่มันร่วงโรยไป หูเฮาก็ฟังบ่ชัด บ่ชัด แล้วก็ตาก็ผ่อบ่ถนัดถนี่ตวย สติสตังค์ก็ ความจ๋ำก็เลอะเลือนไปนะ ได้หน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า อี้นะ เปิ้นว่าจื้อว่า จาวพุทธผู้ฮู้ผู้ตื่น บางคนนี่อายุ 50 ปีก็ดี 60 ปีก็ดี ขันแก้วตังสาม มีหยังพ่อง คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีเต้าใดก็ยังบ่ฮู้เตื่อนะ ฉะนั้น จาวพุทธเฮาส่วนมากจึงเข้าลักษณะถือตามประเพ ณีเนาะ ตามประเพณี จะเน้นพิถีพิถันไปตางศาสนพิธี ศาสนพิธี ศาสนวัตถุมากกว่าศาสนธรรมนะ แล้วก็ข้อตี้สังเกต ตี้น่ากึ๊ด ตี้ปะกั๋น บ่อยๆ นี่ดู ในธรรมเปิ้นว่า อันนี้เอาในธรรมนะลุงเนอะ เอาในธรรมนะ บ่ใจ้กำสอนตุ๊ลุงเนอะนี่นะ กำในธรรมของพระพุทธเจ้า อย่างว่าเปิ้นว่ามีในงานศพ นี่ดูดีเนาะ ในงานศพพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นมาสวดอภิธรรม กุสลา ธัมมา อกุสลา ธัมมา นั่งฟังตุ๊เจ้าสวดไปนะ หมายถึงกุศลและอกุศลจะนำปาไปสู่สุคติ แล้วก็ทุคติ บางคนก็ตั้งใจ๋ฟัง เขายังบ่อู้บ่จ๋าไผก็นั่งเงบไว้นะ แต่บางคนนั้นก็กิ๋น ไป อู้กั๋นไปนะ ใจ๋ก็วุ่นวาย บ่สงบ บ่ต่อม จะว่าใจ๋บ่ต่อมเนาะ บ่ฮู้ว่าสวดเปิ้มหยังนะ เปิ้นสวดเปิ้มหยัง สวดหื้อผีฟังอา หรือว่าสวดหื้อคุนฟังอา เนี่ย ถ้าสวดหื้อผีฟังเนี่ยคงบ่ฮู้เรื่องแน่นอน เพราะว่าบางคนเนี่ย ตี้ต๋ายไปเป๋นผีน่ะนะ เมื่อเขายังมีจีวิตอยู่ก็ยังบ่ฮู้เข้าไปฟังเตสน์ฟังธรรมสักเติม ได้เข้าวัดเข้าวาน่ะ บุญกุศล ก๋านกราบก๋านไหว้ก็ยังบ่ถูกนี่นะ วิญญาณดับไปแล้วก็ยังบ่ฮู้ นะ ก็ไก๋เหมือนฟ้ากับดินนะ ก็จะไปฟังได้จะใด ความจริงนั้นเปิ้นสวดหื้อคุนเฮาเนี่ยฟัง คุนตี้ยังเนี่ยฟังเนี่ยเปิ้นว่า ฟังไปแล้วก็เอาสติอารมณ์พิจารณา ถึงความบ่เต็งแต๊แน่นอนในจีวิตของเฮานะ ภาวนาว่า โอ้ เป๋นมรณสติ คุนเฮาเนี่ยไปงานศพเปิ้นว่า พึงระนึกไว้ว่า เออ อันนี้เดี๋ยวนี้เถิงคิวเปิ้น ทุกคนต่างมีคิวเหมือนกั๋นหมด ศรัทธาเนาะ ทุกคนต่างมีคิว คิวไปไหน คิวไปสวรรค์เหมือนกั๋นหมดอ่ะเนอะ ก็แล้วแต่เนาะ กุศลอกุศลแล้วแต่ เมื่อว่าเฮาไปกราบศพก็ดี ไปงานศพก็ดี เฮาก็ถือว่า เออ สักวันหนึ่งเฮาก็จะเป๋นอย่างอี้เหมือนกั๋นเนี่ย เป๋นว่ามรณสติ นึกถึงความต๋าย อันจะมาหาตั๋วเก่าเฮา ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นก็ว่าแล้วว่าเล่า ว่าไผตุ๊ลุงก็ว่าเนาะ ว่านึกถึงความต๋าย ไผก็นึกหมดอ่ะ ก๋านเฮานึกถึงความต๋ายก็สะดุ้งย้ายๆ เนาะ แต่ถ้าว่าเฮาบ่กึ๊ดได้เลยซ้ำฮ้ายเนอะ ถึงว่ามันมาเกิดขึ้นกับเฮาเว้ยนะ จะทำใจ๋บ่ได้เนาะ ว่าเมื่อคนเฮาเนี่ยมีความต๋ายเป๋นธรรมดา จะหันความจริง เฮาบ่ได้ประมาทเนาะ ประมาทพลาดพลั้งหยัง ตื่นนอนอยู่ในหีบ เปิ้นว่า เฮาเตื๋อนกั๋นว่า คนตี้เปิ้นนอนอยู่ในหีบในโลงศพน่ะ เปิ้นต๋ายแน่นิ่งไปแล้ว แต่ก่อนก็คืออาจจะเป๋นป้อเฮา เป๋นแม่เฮา เป๋นญาติปี้น้องของเฮา หรือว่าเป๋นเปิ้น เป๋นเจ้านายเฮามาเก่าก็ดี บางคนเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์ ในขณะตี้ก๋ายเป๋นผีแล้ว เป๋นวันสิ้นบุญแล้วนะ สิ้นกรรมของเขา จะเกิดวันพูกนี้นะ จะเกิดวันพูกนี้ หรือว่าเดือนหน้า ปี๋หน้า หรือว่าเดือนใดเดือนหนึ่ง อาจจะเป๋นโอกาสของเฮานะ อาจจะเป๋นโอกาสของเฮาตี้จะย้ายสำมะโนครัวแน่นอนเนาะ อาจจะบ่ได้เข้าลักษณะตี้ว่าหลงตั๋วลืมต๋าย มีเงินมีทองมากมาย บ่ใค่ทำบุญนะ เคาะหีบเคาะโลง เมื่อตุ๊เจ้าเปิ้นมาเตสน์เอิ้นบอกศพว่า ฟังเตสน์เน่อ ฮับศีลเน่อ อี้นะ เสียงก็เงบ บ่มีเสียงขานรับเนาะ มันเป๋นเพียงปริศนาตี้ทำสืบๆ กั๋นมาว่า เปิ้นว่าเป๋นก๋านเตื๋อนคนตี้ยังปิ้นนี่มากกว่าเนี่ยเปิ้นว่านะ เตือนคนเฮาตี้เตียวดุ่มๆ เนี่ย ยามเมื่อเฮามีชีวิตจิตใจอยู่ สอนจะใด บอกจะใด ก็บ่สนใจเลย ร่างกายแข็งทื่อ ปิ้นต้อนไม้ เหมือนต้อนไม้ มันก็ไร้ความหมาย สายเกินไปวะนะ และที่น่าคิดอีกประการหนึ่ง ทุกๆ คนที่เปิ้นจะมีเนาะ เผ่าพันธุ์วงศาคณาญาติ อยู่ใกล้ก็ดี อยู่ไกลก็ดี ยามเมื่อเจ็บป่วยเมื่อยไข้ ก็บ่ได้มาเยี่ยมเยือนกัน แม้แต่ต่างคนก็ต่างอยู่สบายนะ เจ็บไข้ได้พยาธิ เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็บ่ได้กึ๊ดถึงกัน บางพ่องนั้นก็นะ บางผู้บางคนนั้นก็บ่ได้ไปมาหาสู่กัน 5 ปี 10 ปี ปะหน้าหันต๋ากันนะ ก็มีข้ออ้างสารพัด ที่อ้างว่า เออ วันหน้าเกินเน้อค่อยไปหากันนะ ปีหน้าเกินเน้อค่อยไปหากันนะ ก็เลยบ่ได้อู้ฟู่กัน โมนกันจุนว่าวันต๋ายนะ ปัดพรากจากกันไปแล้วนะ บ่มีวันที่จะได้ปบได้ปะกันแถมซ้ำนะ ปอคนหนึ่งนะ คนใดได้ลุ้มหายต๋ายจากนะไป มีแต่วงศาคณาญาติติมบ้านติมจองเนาะ ตึงใก้ตึงไก๋ก็มาโอดโอยโหยไห้ รำพึงรำพันหาคนที่เปิ้นต๋ายไปแล้วนะ บ่นว่าฮักกัน เสียดายกัน น่าอินดูสงสาร แต่คนที่ต๋ายนั้นเปิ้นบ่ฮับฮู้แล้ว เปิ้นไปตังหน้าวอกๆ แล้วเนาะ เอาเงินเอาคำมาปิ้นหมื่นปิ้นแสนเอามาหื้อ เขาก็บ่ยินดีจื้นสู้เนาะ เขาก็บ่จื้นสู้ยินดีหยังสักอย่าง เพราะว่าเปิ้นตอดไปหมดแล้ว มีความฮู้สึก ยามเมื่ออยู่ดีนะ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็ไปแอ่วหากัน เหมือนกันเฮามาไปใจ๋หาคนพยาธินี่นะ ไปใจ๋หาคนพยาธินี่ ปิ้นป้อปิ้นแม่เปิ้นเจ็บปิ้นยินอุ่นก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนไปเยี่ยมไปใจ๋ มันก็เหมือนกับยาติ๊บยาจันเนาะ ขึ้นสวรรค์จั๊นฟ้า กันว่ากินน้ำพริกโลกผักก็ลำ นี่ดู กันว่าไปใจ๋หากันนี่นะ ดังกำเปิ้นว่า ปะกันยามปิ้น ย่อมเห็นน้ำใจ๋ กันปะกันยามต๋าย ปบกันยามต๋ายก็ย่อมเห็นน้ำต๋า นี่นะ ป้อออกแม่ออกศรัทธาสาธุชนตังหลาย ก็ตุ๊ลุงได้แสดงมาในลักษณะข้อสังเกต เปรียบเทียบแถมข้อคิดหนึ่งนะ เปิ้นว่าฟังแล้วก็เก็บไปพินิจพิจารณา ด้วยตนเอง ต๋ายแล้วใส่เสื้อสีดำนี่ ใส่ชุดดำนี่ แหมกำหนึ่งนะ เปิ้นว่านะ อันนี้เปิ้นก็ไว้ตุ๊กข์ให้กับคนต๋าย โดยเฉพาะก็วงศาคณาญาติ คนที่ฮัก โลกิยชนได้สมมุติขึ้นเองนะ เปิ้นก็ เปิ้นตั้งกันขึ้นก่อน ถ้าทำเมก็เนาะ ใส่ชุดดำเนี่ย เมินมาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้กันเปิ้นไปงานศพนะ ใส่ชุดแดงไป ปุ๊ดโธ ปิ้นแกะดำเลยกะเนาะ กันเปิ้นไปงานแต่งเนี่ย ใส่ชุดดำก็ปิ้นแกะดำเหมือนกันนะเนาะ ว่าไปให้มันสมสมัยเนาะ สมัยนิยม กันไปงานศพเฮาก็ใส่ชุดดำไป ชุดขาวได้นะ ความจริงคนต๋ายไปแล้วเปิ้นหมดตุ๊กข์แล้วนะ เปิ้นหมดตุ๊กข์ไปแล้ว คนที่บ่ต๋ายต่างหากก็อย่างเฮานั่นนะ แบกภาระตุ๊กข์ไว้อยู่ การเกิดนะ การแก่ชรา คือขันธ์ห้านะ ขันธ์ตังห้า ก็มี ก็ปิ้นตุ๊กข์แล้ว พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ว่า สังขารา ปรมา ตุ๊กขา สังขารตังหลายนี่มันปิ้นตุ๊กข์ ปิ้นตุ๊กข์หลายนะ การใส่ชุดดำก็เป็นเพียงแสดงกิริยาเปลือกนอกนะ เปิ้นว่านะ ทำตามสมัยนิยมว่าตุ๊กข์โศกกับเจ้าภาพเต้าอั้น นะ ตรงกันข้ามบางที่บางแห่งนั้นก็ โอ้ มันเป็นเฉพาะถิ่นเนาะ บางที่บางแห่งนี่จัดมหรสพ มีดนตรงดนตรีนะ ฉลองงานผีต๋ายอย่างรื่นเริง ก็มีเหมือนกัน ตางเฮาก็มีเนาะ อันดนตรีที่ว่านี่ก็ ดนตรีแห่นะกะ แห่ปื๊นเมือง ระนาดปาดก้อง อีนี่มีเนาะ บางทีนี่ก็ปิ้นคอนเสิร์ตเลยนะ เหมือนกับแสดงความยินดีกับผู้ตายไปอย่างนั้นเนาะ ตางที่ถูกควรที่จัด ตางที่ถูกนะ ไว้ตุ๊กข์โดยการรำลึกนึกถึงคำสอนเนาะ ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากกันเนี่ย ความบ่เต็งมั่นในสังขารเนี่ย มันบ่เต็งแต๊แน่นอน แล้วก็เตือนตนเองว่ามันเป็นสาเหตุการณ์เช่นนี้ วันหนึ่งก็จะต้องเกิดขึ้น กับเฮาอย่างแน่นอน ทุกคนก็ต้องมา บ่พ้น หนีบ่พ้น ฉะนั้นก็จงรีบประกอบกรรมดี สร้างบุญกุศล ในเมื่อตัวเฮายังมีลมหายใจอยู่นะ ในที่สุดแห่งการแสดงธรรม เปิ้นจบตึงเนี่ยเนอะ อันนี้ เอาในเนื้อธรรมนะ ศรัทธาญาติโยม ของอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน ปิ้นอันในข้อความทางในเนาะ ก็เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็เรื่องสังขารธรรมเหมือนกับขันธ์ทั้งห้าเหมือนกันเนาะ จาติ ชรา พยาธิ มรณะ กันเฮาไปงานศพงานซาก เฮาก็กึ๊ด ตึงถึงว่า คนเฮามันก็ปิ้นอย่างอี้ เดี๋ยวนี้ โธ่ เปิ้นตายกันหลายเนอะ ศรัทธาญาติโยม เอามาผ่อในหนังสือ ในข่าวก็ดี วันหนึ่งก็ปิ้นฮิม 100 ก็มีนะ ขึ้น 100 ก็มี ฉะนั้นก็จะไปประมาทพลาดพลั้งกันเนอะโยมเนอะ พ่อหลวงแม่หลวงเขาก็อยู่บ้านอยู่จอง บ่ต้องไปแอ่วตี้ไหนนะ ฝนก็ตกเฮ อยู่กับหอกับเฮือนกับบ้านกับจองไปนะ ตอนนี้ตุ๊ลุงจะเอาเรื่องบ่าเก่า สมัยแต่ก่อนมา เกยว่าแล้วกำแกเนี่ยเนาะ ชีวิตของคนเฮาเนี่ย คือว่าสมัยแต่ก่อนกับสมัยบ่าเดี่ยวนี่บ่เหมือนกันเนอะ ศรัทธาญาติโยม แต่ก่อนออนมานี่เฮาอยู่กันอย่างธรรมชาติ วิถีชีวิตชนบทนะ บ่มีไฟฟ้าเฮาก็ตามโกมบัง ตามโกมน้ำมัน ตามโกมโลงอี้นะเนาะ ไปมีงานมีการก็ เปิ้นก็ตามโกมโลงกัน ตามโกมบอก โกมบอกก็คือโกมบังโกมบีบนี่ มีหลายอย่าง แต่ก่อนนี่อยู่กันอย่างปี้อย่างน้องนะ แล้วก็บ่มีเหตุเภทภัยหยัง อันนี้คือชีวิตของพวกเฮาเนี่ยเปิ้นว่านะ ตี้เกิดมาในช่วงปี 2490 มาถึงปี 2515 ดู ขาดกันหลายปีเนาะหลวงเนาะ อันนี้ก็ถ้าอ่านหื้อฟังนะหลวงนะ เกยอ่านหื้อฟังแล้วกำกะ เกยเล่าหื้อฟังแล้วเนาะ ก็เล่า กำหนึ่งเนาะ กะเดี๋ยวชั่วโมงที่ 2 ก็ค่อยมาเล่านิทาน นิทานเรื่องนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันเนอะ นิทานเรื่องนี้ก็เข้าท่าเหมือนกัน กะเดี๋ยวถ้าฟัง ฟังเสียงแหบแห้งไปก่อนเนอะหลวงเนอะ มันมีเป็นวันนะ เสียงมันบ่ป้อย วันนี้ก็ได้เข้ามาสู่รายการสาระธรรมยามแลง เป็นวันอังคาร นะ คนรุ่นนี้ระหว่างเกิดมาปี 2490 ถึงปี 2510 ในช่วงนั้นนี่ก็ช่างว่าโชคดีว่ะ โชคดีอย่างใด เพราะการใช้ชีวิตของหมู่เฮา พวกเฮาคือของจริงตี้พิสูจน์ได้ นี่ อันนี้ก็มีหลายข้อเนอะหลวง มี 9 ข้อ 10 ข้อกันนะ ข้อที่ 1 สมัยแต่ก่อนนี่รถก็บ่นักเนาะ รถยนต์รถเครื่องก็บ่นัก เฮาขี่รถเครื่องนี่ เฮาขี่รถเครื่องไปตางใดสบายนะ บ่ต้องใส่หมวกกันน็อกอะนะ เมื่อก่อนนะ ถนนหนทางก็ยังบ่เจริญเตื้อ ยังมีลูกรังอยู่ โอ้ สมัยเมื่อก่อนนี่ กันมีรถเครื่องอีกคันเนี่ย เปิ้นว่า ปุ๊ดโธ มี กำขวัญก่อน เปิ้นว่า มีหยังก็ขุนแผนติมซ้า บ่เต้ายามาฮ่าคันเดียว จักจ๋ำได้อยู่นะ ขุนแผนนี่ติมซ้านี่ บ่เต้ายามาฮ่าคันเดียวเนี่ย กันไผขี่รถเครื่องนี่นะ ปุ๊ดโธ สาวจะแลผ่อโละเนาะ สมัยเมื่อก่อนนะ อันเนี้ย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี่ กันเฮาขี่รถเครื่องนี่ บ่ต้องสุบใส่หมวกกันน็อก เพราะว่ารถเครื่องบ่ใจ้มีหลายเด้อโละ แล้วข้อที่ 2 สมัยเมื่อก่อนนี่ ปิ้นละอ่อนเนี่ย หลิ้นกันจุนค่ำจุนมืดนะ เลิกโฮงเฮียนแล้ว บ่ฮู้ปิ๊กบ้านปิ๊กจองนี่ หลิ้นกันจุนค่ำจุนมืด เพราะว่าสมัยเมื่อก่อนนี่ บ่มีโทรทัศน์นี่ เมื่อก่อนนี่บ่ใจ้มีโทรทัศน์นะ เตะฟุตบอลกันนี่ ขุ่นมุ้งกันในสนามโฮงเฮียนปุ้น นี่ แล้วได้ออกกำลังโตย ข้อที่ 3 หลวง เฮาหลิ้นกับเปิ้นโตปิ๋นๆ เนอะ บ่ใจ้เปิ้นในตางอินเทอร์เน็ต บ่หันโตตน หลิ้นกันโตปิ๋นๆ เนี่ยนะศรัทธาเนาะ แล้วข้อที่ 4 ถ้าหากว่าเฮากระหายน้ำ เฮาก็อยากกินน้ำนะ ดื่มน้ำก๊อก จากก๊อกน้ำ โดยที่ว่ามันจะบ่มีน้ำขวดบรรจุขวดนะ ก่อนนี้เฮากินน้ำอย่างตุ๊ลุงไปเลี้ยงควาย น้ำเข้าใหม่ๆ นะ ก่อนนี้ยามมันแล้งกำเนาะ ควายมันย่ำขี้เปอะขี้โละนะ แล้วมันแห้งไปเนาะ แล้วน้ำเข้าใหม่นะ ปุ๊ดโธ ใส น้ำใสอย่างตาแมวแหละ เฮากอบกินได้นะ เมื่อก่อนนะ หอมแหละนะ เดี๋ยวนี้ลองไปกินแล้วมันเป็นยา หลวงเนาะ เฮากระหาย เฮาดื่มน้ำจากก๊อก บ่ใจ้อันน้ำบรรจุขวด เดี๋ยวนี้กันน้ำจากก๊อกมาให้ บ่ได้ บ่กินได้หมดนะ กินน้ำที่มันเป็นขวดขาวน่ะหลวง นะ ข้อที่ 5 เฮาบ่เกยป่วยนะ เฮาบ่เกยป่วย แม้ว่าเฮาจะดื่มน้ำรวมกันหลายๆ แก้ว เปิ้นสามสี่แก้วก็ตาม บ่าเดี่ยวนี้บ่ได้นะ ปุ๊ดโธ โควิดกะ เปิ้นว่าแก้วใดแก้วนั้น เฮา ซ้ำเตื้อนี่เปิ้นเอา จอกพลาสติกกับจอกกระดาษนี่นะ กินแล้วเอาขว้างเลย สมัยเมื่อก่อนนี่ ปุ๊ดโธ ดื่มน้ำแก้วเดียวกัน สามสี่คนนะ กินได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้เนอะ เปิ้นมีมาตรการนะ โรคภัยไข้เจ็บมันหลายเนาะ อ้าว ข้อที่ 6 นี่หลวงเนอะ ข้อที่ 6 นี่ เฮากินข้าวปิ้นจานๆ ทุกวันๆ โดยที่บ่มีปัญหาเรื่องโรคอ้วน ก่อนนี้มีไผตุ้ยนะเนาะลูกเนาะ หาได้ยากนะ คนตุ้ยเมื่อก่อนนะ ก่อนนี้อย่างเปิ้นมีก็มีน้ำมันหมู อย่างว่ารสดีก้ามช้างก้ามหมูนี่บ่ใจ้มีดู ก่อนนี่น้ำปลาตราสิงห์ทอง 3 บาทแลกขวด นี่ ก่อนนี้บ่ใจ้มีเครื่องปรุงหยังหลายแต่ว่า เนี่ย เครื่องปรุงบ่มีหลายนะ ก่อนเนี่ย แล้วก็เฮากินข้าวจานเดียวนี่ คนอ้วนคนตุ้ยนี่มันบ่ค่อยมีหลายก่อนนะ ข้อที่ 7 ไปเลย เท้าเฮาเนี่ย บ่มีปัญหาหยัง นะ คือว่าสูมา ตีนเฮานี่นะ บ่มีปัญหาหยัง แม้จะเดินด้วยเท้าเปล่า นี่ ก่อนนี่เท้าเปล่านะ เปิ้นเตียวกันนะ อย่างพระธุดงค์เปิ้นบ่สุบเกิบเนาะ ข้อที่ 8 เฮาบ่เกยกินอาหารเสริม เปื้อหื้อสุขภาพแข็งแรงนะ ก่อนนี่เรื่องมีแต่กันเนาะศรัทธาเนาะ อาหารเสริมอย่างนี้นะ บ่ใจ้ใคร่มีดู เดี๋ยวนี้มีนะ ผ่อในโทรทัศน์เนาะ โอ้ บ่ใจ้ถูกๆ นะนั่น ข้อที่ 9 ไปเลยศรัทธาเนาะ เฮาประดิษฐ์ของหลิ้นกันมาเองนะ มีหยังพ่องก่อนนี่ ปุ๊ดโธ ก็ม้าก้านกล้วยกะเอกะ ก่อนนี่ถ้ามีวงล้อ มีอันยางรถ ยางรถถีบก็ตามเนี่ย เอาไม้อันนี้ แล้วก็เอากลิ้งไป โฮกตวย แล่นตวย ซ้ำเตื้อก็มีล้อนะ มีล้อ ของหลิ้นก่อนนี่บ่ใจ้มีหลายเนาะศรัทธาเนาะ แล้วเปิ้นหลิ้นเปิ้นออกกำลังโดดแล่นกะเอะ ก่อนนี่มันมีของประดิษฐ์กันมาหลิ้นนัก เดี๋ยวนี้ ปุ๊ดโธ ละอ่อนนี่กันมันแป้อายุ 10 ปลาย 10 ปลายเนี่ย ลู่เอารถเครื่องโละ รถถีบเนี่ยบ่เอาละ ข้อที่ 10 เนาะ แถมหน่อยเดียวนี่หลวงเด้อ ข้อที่ 10 ป้อแม่เฮาเปิ้นบ่ร่ำรวย แต่ตันจึงหื้อเฮา ได้ เปิ้นหื้อกะความฮักเฮา บ่ใจ้วัตถุนี่ ก่อนนะ ก่อนนี่หยังแต๊ๆ เฮาก็ใค่ได้ แต่ว่ากันว่าป้อแม่บ่มีเงินเนี่ย เฮาก็บ่ใจ้ได้ฮบเอาดู ก่อนนี่เปิ้นบ่ใจ้ฮบเอาของป้อของแม่เนาะ อ้าว ข้อ ที่ 11 นะ เฮาบ่เกยมีมือถือ เครื่องหลิ้น DVD แล้วก็วิดีโอเกม คอมพิวเตอร์เนาะ อินเทอร์เน็ต เฮาบ่มี เฮามีแต่เปิ้นที่มีตัวตนนี่ แต๊กะเนาะ ก่อนนี่มันจะมีเนาะ มันก็ยุคใดยุคนั้นเนาะ เฮาจะเอามายุคเดี๋ยวมันเหมือนก่อน มันก็เป๋นไปบ่ได้เนาะ แต่ว่าเอาเปรียบเทียบกันได้ นะลุงเน่อ คนยุคก่อนกับยุคเดี๋ยวเนี่ยนะ มันเหมือนกัน แต่มันคนละยุคคนละสมัยเนาะ เหมือนเพลงอะกะ เพลงเมื่อก่อนกับเพลงเดี๋ยวอะนะ เพลงเดี๋ยวนี้ก็ม่วนเหมือนกัน แต่มันม่วนเหมือนเพลงเก่า อมตะนิรันดร์กาลเนาะ ก่อนนี้มันจะมีวิดีโอเกมหยัง มีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ตหยัง แต่ว่าเฮาก่อนนี้ก็มีเปิ้นกั๋นตั๋วเป๋นตั๋วต๋นนะ ข้อตี้ 12 เน่อลุงเน่อ ข้อตี้ 12 เฮาไปเยี่ยมเปิ้นตี้บ้าน โดยตี้บ่ได้นัดหมายกั๋น ก็ไปปะกั๋นอยู่เน่อ เปิ้นจะไปไหนละเมื่อก่อน ไปเยี่ยมเปิ้นตี้บ้าน โดยบ่ได้นัดหมายกั๋น แล้วก็ไปหา หยังกิ๋นกั๋นไปต๋าม อย่างสนุกสนานนะ ต๋ำโม่งก้า ต๋ำก๋วยสีเป้าก้าเนี่ย เลี้ยงสู่จู้กั๋นกิ๋นเนาะ สมัยก่อนนะ อ้าว ข้อตี้ 13 มี 15 ข้อ เดี๋ยวสองข้อสามข้อนะลุงนะ ข้อตี้ 13 ญาติปี้น้องเปิ้นใกล้ชิดติดต่อกั๋น จึงมีเวลาหื้อกั๋นและกั๋นมากเนาะ เปิ้นก็เวลาปี้น้องญาติมิตรกั๋นเนี่ย เปิ้นจะอยู่ใกล้กั๋นเนาะ มีก๋านมีงานก็ลุมลามาซุมซาหามโหกั๋น จ้วยกั๋นเนี่ย เป๋นปี้เป๋นน้องกั๋นเนาะ ข้าววิดแลงแกงวิดหม้อยืมกั๋นได้ ข้าวสุกวิดนี่นะ เอาไปยืมบ้านใต้บ้านเหนือได้โด้ แต่เฮาพูกเจ๊ามา แลงมาเฮาก็แจ่เผื่อหน่อยนี้ แล้วก็เอาไปส้ายเปิ้นน่ะ ก่อนนี้มีอยู่นะ ตุ๊ลุงก็ยังได้ไปยืมอยู่เนาะ สมัยก่อนนะ ข้อตี้ 14 ถ่ายภาพนะ ภาพถ่ายของเฮานี่อาจจะเป๋นภาพขาวดำนะ แต่ว่าความทรงจำมันช่างหลากสีสันนี่ ภาพถ่ายเมื่อก่อนนี่มีนะศรัทธา เมื่อก่อนนี่เปิ้นถ่ายภาพขาวดำนะ ตุ๊ลุงก็ได้ถ่ายเตื้อเมื่อก่อนนะ เป๋นละอ่อนน้อยละ ป้อครูสุนน่ะ อาจารย์สุนทร ป้อครูสุนทรเนี่ย เปิ้นเป๋นช่างภาพโด้ ป้อครูสุนทร เตชะวงศ์ เปิ้นอยู่ บ้านเหล่าป่าก๋อยน่ะ เปิ้นเป๋นอาจารย์สอน เปิ้นถ่ายภาพ เปิ้นมีกล้องโด้ กล้องถ่ายรูปเนี่ยกะ ภาพขาวดำสมัยเมื่อก่อนเนาะ เอาข้อสุดท้าย ข้อตี้ 15 ไปเลย คนรุ่นเฮานี่มีเอกลักษณ์ แล้วก็เข้าใจกั๋น เพราะว่าเฮาเป๋นคนรุ่นสุดท้ายตี้เจ้อฟังป้อแม่เนี่ย แล้วก็เป๋นคนรุ่นแรกตี้ได้ฟังลูกหลาน เนี่ย ได้รับฟังลูกหลานเนี่ย ลูกหลานเปิ้นจะหื้อนะ ได้รับฟังอยู่ แต่ก็เป๋นคนสุดท้ายตี้เจ้อฟังป้อแม่ ละอ่อนบ่าเดี่ยวนี้มันใค่จะเจ้อฟังป้อแม่เหมือนกั๋นนะ แต่ก็มีเป๋นส่วนน้อย แต่ส่วนมากก็ฮู้อยู่เนาะ พวกเฮาคือรุ่น บรึบ เป๋นตั๋วฝรั่ง ก็นี่แม่เดือนเพ็ญเขียนเป๋นตั๋วอันไทยหมดเน่อ อ้าว ดังนั้นจงสนุกไปกับเรื่องราวของเฮา เฮียนฮู้จากเฮา แล้วก็เก็บเฮาไว้เป๋นสมบัติอันทรงคุณค่าตลอดไป จบ ศรัทธาญาติโยม อันนี้เอาข้อคิดของแม่เดือนเพ็ญมาเน่อ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เปิ้นได้ส่งมาอันเก่าแล้ว แต่ตุ๊ลุงก็เอามาเล่าใหม่นะ เก่าใหม่ เก่าใหม่พ่องก็บ่เป๋นหยังนะลุงเน่อ นะ ซ้ำเตื้อมันก็ลืมลามไปพ่องนะ ก็มีหลายบทอยู่แหละนะ ตี้เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟัง นี่ครับ ศรัทธาญาติโยม วันนี้เป๋นวัน อังคารนะ แล้วเมื่อคืนบืดก็ฟังต้านพระอาจารย์บรรณาจารย์ เน้นหลักเน่อ เปิ้นก็จะมาสวดมนต์กา มาสืบชะตากา นี่ มาปัดเคราะห์ปัดนามหื้อศรัทธาญาติโยม เฮาฟังแล้วก็ม่วนเน่อ ฟังแล้วก็เปิ้นจำลองเหมือนกับอยู่ในงานแต๊ มาเกนสังฆ์กา มาพรมน้ำมนต์กา โอ้ ก็ม่วนเหมือนกั๋นเน่อ ศรัทธาเน่อ มันก็สไตล์ไผสไตล์มันไปอะเนาะ เนาะศรัทธา อย่างตุ๊ลุงเขานี่มันหลากอย่างนะ มีอันใดก็ว่ากั๋นไป ซ้ำเตื้อก็ผิดพ่องหยังพ่องก็สุมาอภัย ก็จะฟังก็ต๋อนเมื่อแลงนะ บ่าย 3 โมงเป๋นต้นไป แล้วก็ศรัทธาญาติโยมเน่อ อันในงานวันตี้ 25 นั้นก็ได้รับทราบจากอาจารย์พระครูแล้วเนาะ เปิ้นจะเลื่อนไปเตื้อหน้าพู้นกะเน่อศรัทธา แต่ก็ญาติโยมตี้เปิ้นฮอมมา ก็จะเอาไปในวันตี้ 25 นะ ตี้ว่าอาจารย์พระครูเปิ้นก็จะไปอยู่กั๋นเนาะ แล้วก็ตังสายบุญตี้เปิ้นฝากไว้ตี้ตุ๊ลุงนี่ก็มี อย่างว่านี่ก็วันซืนกั๋นเนาะ แม่อุ๊ยหล้า วงศายะ แล้วก็กับลูกหลานเปิ้นก็เอามาฝาก วันพัดเปิ้นก่อนเน้อ ค่อยอ่านรายจื่อนะ ค่อยอ่านรายจื่อ อย่างแม่ครูทองคำ ที่วงคำ เขา พี่น้องตังเสาหินก็ดีเนาะ ก็ค่อยอ่านกันในวันพัดนะ ตอนเจ๊า เพราะว่าซ้ำพ่องนี่ ตอนเมื่อแลงนี่คนเปิ้นฟังบ่หลาย เปิ้นไปการไปงานกันพ่องเลยนะ เฮาก็จะไปอ่านรายจื่อรายนาม ที่เปิ้นให้เปิ้นฮอมมาก็ดี ที่เปิ้นฮอมไปงานปุ้นน่ะ ที่ดอยนางแก้ว แล้วก็ฮอมอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติ ชาตะปัญโญตวยกะ ถึงวันนั้นก็ค่อยเอาไปเปาะไปฮอมกันปุ้น เนาะ ก็มีหลายๆ ท่านที่เปิ้นได้ฮอมกันมานะ ขอบคุณศรัทธาญาติโยมเน้อ ที่เปิ้นได้ส่งเฟซส่งไลน์มา มีพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นส่งไลน์มาก็ขอบคุณเน้อ กับอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน เปิ้นก็ว่าฟังอยู่เน้อ อีโด ฝนก็ตกเป็นบางตี้เนาะ ยายจันทร์ เรือนใสโดย แม่แสงเอื้อย ชุติวงศ์โดย แม่ครูยา กศน. โดยเน้อ แม่ทองคำ พรหมมินทร์โดยเน้อ เปิ้นอยู่ปุ้นแม่แตงเนาะ แล้วก็อาจารย์พระครู เปิ้นก็ จะ เดี๋ยวเอาอ่านเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนเน้อ ขอแจ้งประกาศเน้อศรัทธาเน้อ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาด โควิด-19 มีการแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง ประกอบกับภาครัฐก็ได้กำหนดนะ มาตรการเข้มข้นขึ้นมานะ เพื่อลดการระบาด แล้วก็การรวมกลุ่ม การจัดกิจกรรมต่างๆ นะ ดังนั้นคณะกรรมการดำเนินงานประเพณีสรงน้ำพระศรีสองเมืองดอยนางแก้ว เขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดเชียงราย เจียงฮายนี่นะ จึงขอแจ้งเลื่อนกำหนดเดิมจากวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 ทุกกิจกรรม โดยเลื่อนไปก่อนเนอะ อย่างบ่มีกำหนดเลยนะ เพื่อหื้อความร่วมไม้ร่วมมือกับทางราชการ นะ ร่วมกันรับผิดชอบสังคม ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หากสถานการณ์คลี่คลายดีขึ้น ทางราชการผ่อนคลายมาตรการดีแล้ว ก็จะแจ้งหื้ออันจัดแหมกำนึ่งนะ จัดกิจกรรมแหมครั้งนึ่ง จึงแจ้งมาหื้อ ทุกๆ ท่านได้รับทราบ แล้วก็ดำเนินการต่อไป คณะกรรมการดำเนินงานเนอะนะ อันนี้ก็อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นไลน์มาบอกเนอะ ศรัทธาเนอะ เฮาก็เลื่อนกันไปก่อนนะ เลื่อนกันไปก่อน ถ้าว่าเปิ้นคลี่คลายแล้วเฮาก็ไปแถมนี่นะ แต่ว่าไผที่ว่าจะร่วมทำบุญนี่ก็ได้อยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นมีเลขบัญชีอยู่นะ แล้วขอบคุณแม่ครูทองคำ ที่วงคำ ด้วยเนอะ แม่พันธวรรณะโดย แล้วก็วันลาเนาะ จดหมายถึงแม่ อันนี้บ่ได้อ่านจักกำเนอะ นะ ขอบคุณที่ศรัทธาที่เปิ้นตักมาตังไลน์เนาะ แม่จันเพ็ญ คำโพธาโดยเนอะ คุณรุ่งนิรันดร์ ปันดอนตองโดย เจ้าของสถานีโดย สมเกียรติ จินกัน เหลือเวลาบ่หลาย ตุ๊ลุงจะเปิดสายสักหน่อยเนาะ เพื่อว่าพี่น้องตังคลื่นของป้อดม เปิ้นอาจจะ กันเดียวเปิ้นจะบ่ได้ฟังก็จะได้ใกล้นะ ตุ๊ลุงจะลองเปิดสายรอบแรกนี่สักสามสี่สาย แล้วก็จะได้พัก จะได้ขอบคุณคลื่นป้อดม แล้วก็มาปะกันช่วงที่สอง จะเล่านิทานเนาะ นิทานม่วนๆ หื้อฟัง หื้อกับศรัทธาญาติโยมได้ฟัง 089 955 6506 เจริญปอน เจ้า ธรรมสวัสดีเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่ปราณีเนาะ เจ้า โอ้ แม่ปราณี มณีจร อันตุ๊ลุง ของอย่างอี้อัน เล่าแล้วก็เล่าแถม มันที่เป็นหยัง นั่นกะ ตุ๊ลุงก็อัน มันว่าหันมันเข้าท่าดี ของกินมา ของกินหมูจังเล่าของ มันเล่าหมูจังลืมอีกอะ แต๊กะ แต๊กะ เปิ้นว่ามันเล่ามันกึ๊ดถึงอะ เพราะว่า แม่น เขาจะมีความจำของเขาอยู่นั่นแหละ แม่นอะ แม่นอะ ได้ไปไหน ตุ๊ลุง อันนักการเรื่องงานอยู่บ้านเนี่ย อ่ะกะ อยู่กับบ้านกับจ้องไปก่อนเนาะ ครับ โอ้ หลุดไป หลุดไปหน่อยนี่นะ โอ้ สายนี่มาตีเนี่ย แม่ซีกันน่ะ แม่ซี แม่ซีอ่ะ โอ้ หมายเลขเหมือนกัน อันมันเน้นเอาหลักเนาะ ครับ อู้ถึงเรื่องบ่าก่อนบ่าเก่า มันง่อมแน่ ยิ่งใกล้เข้าพรรษามา เฮากึ๊ดถึงไอ้ข้าวต้มขนมนี่ บัดเดี๋ยวนี้บ่มีละ ซื้ออย่างเดียว แต่ก่อนนี่เฮาได้กินไอ้ข้าวต้มขนม เฮาไปเซาะตองเซาะหยัง โอ้ มันม่วน แต่ก่อนเฮาตำข้าวแกงหยังแก วิถีชีวิตต่างๆ บัดเดี๋ยวนี้มันหาบ่ได้แล้ว วันเวลาเก่าๆ เฮาตำกมแกงหยังก็ เฮาก็อยู่กันได้ บัดเดี๋ยว เหลือแต่ความทรงจำ รับกรรม เราปวดเราเดือด เหมือนบ้านจะปิ้น สมัยก่อนเฮาอยู่กันได้ อะหยังเฮาก็มี หยังก็กินกันไป อยู่กันไป มันต่างกัน ถือว่ารุ่นผมเนี่ย ถ้าจะอู้ถึงว่ารุ่นสุดท้าย รุ่นตุ๊กข์รุ่นยาก ก็คงจะเป็นรุ่น มารุ่นผมเนี่ย จากนั้นเปิ้นก็เป็นรุ่นที่เปิ้นสบายละ ครับผม มารุ่นผมเนี่ย ที่ว่าที่ตุ๊กข์ที่ยาก ที่อะหยังต่างๆ นานา รุ่นของพวกเก่านี่ ถ้าหลังจาก 52 ปีขึ้นไปเนี่ย เปิ้นก็บ่ค่อยเท่าใดละ 50 กว่าปีลงมานี่ จนถึง 40 ปลายลงมานี่ ถือว่าเข้าเกณฑ์ดี ครับผม 50 ปลายขึ้นไปเนี่ย อันเนี้ยที่จะฮู้ตุ๊กข์ฮู้ยาก แม่นน่ะ แม่นน่ะ ครับ ขอบคุณเด้อ สามเณรเอาลักษณ์ ปัญโยนันท์ สาธุ ค่ำบึดก็ฟังเปิ้นเด้อ ค่ำบึดนะ เจริญปอน เจริญปอน แม่นางโอนนะ แม่นางโอน เสียงดังก่อย เนอะ เจ้า ว่าซะเจ้า ได้ยินละ แล้วฟังอยู่นะเจ้า ร้องกองข้าว เจ้า เป็นกำลังใจปะลุงเนอะ ขอบ คุณนะแม่นางโอนเนอะ สาธุ สาธุ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น สันกำแพงเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่สีทอนกันเนี่ย เสียงป้อยดีแท้ เจ้า อยู่ที่วัด มีชื่อวัด หนองโบเนาะ หนองโบชัยปราการ ตอนนี้อ่อยซุยๆ เนี่ย มันเพราะหลาย ครับ ตกไปแล้ว วันเดียวนี้ตกขนาดนี้ โอ้ ปันจุ่มปันเย็นแต๊ๆ เนาะ ตำปูนนาแต๊ แต๊ๆ กับตก เมื่อวันเมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้นี่หมอกเหมยเมืองฝางเนี่ยมันซุยๆ นะ เจ้า หมอกเหมยจ้างเนี่ย เจ้า ฝนตกสิคะ ฝนตกสิ ฝนตกสิสิ มันนานเอื้อน เจ้า สาธุ ขอบคุณเนอะ สาธุ เจ้า 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร วันนี้ได้ฟังอยู่ ถ้ายังตะวา ได้ฟังเอาไปมัดกล้า เปิ้นกำลังเยียะไฮ่เยียะนากันเนาะ กำลังเยียะพ่อง วันนี้อยู่บ้านละ ได้ฟังตุ๊ลุงอู้อยู่ อู้ก็ม่วนอยู่ โอ้ มันเสียงมันใคร่ดีนะวันนี้นะ เสียงมันปิ้นใจเฮ้ย ดีอยู่ มันอัดมาอย่างที่ไหนเรา ปล่อยจะดีอ่ะ แต่กัน ดอยคัง เจ้า ได้ฟังแล้วเนาะ ฟังอยู่ เจ้า ขอบคุณหลายๆ นะแม่เนอะ มีหยัง มีหยัง เก่าอ่ะ อันเดียวนี้ตางบ้านเฮาเพ่มันก็ฝนตกลงมานะ ก็น้องมาพ่องมันได้เยียะไฮ่เยียะนากันแล้วเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ฝนตกมาก็ดีแล้ว ได้เยียะนา เจ้า กำลังใจ ตุ๊ลุงเด้อ แม่อมร เจ้า พี่น้องบ้านท่าเนอะ ท่าดอยคังนะ เจริญปอน สาธุครับ อันนี้ปอนนานะ ป้อหลวงวินนะ ผมนะ ป้อหลวงวินนะ อ๋อ ป้อหลวงวิน ป้อหลวงวินมาแล้ว มันฝนตกอะ บ่ได้ยินพี่เหรอ อันน่ะ ตกหลายกะ ฮะ ป้อหลวงวิน เปิ้นตกหลายกะ ฝนน่ะเนาะ ฝนตกอะ ตกหนักอะไรครับเนี่ยนะ สันขี้เหล็ก มันมาตกแต่ว่าเดียว โอ้ ขอบคุณป้อหลวงนักๆ เด้อ ครับ สาธุ สาธุ ดูฝนตกเปิ้นยังฟังได้อยู่นะ เอาแหมสายเนาะ เจริญปอน เจ้า แม่สมผัดอะ เจ้า แม่สมผัด เจ้า ดีค่ะ แม่ย้อยสันทราย นอนฟังตุ๊ลุงนะคะ ฝนตกอะ เจ้า ฝนตก เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว กำลังใจคุณลุงเนอะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่สมผัดเด้อ เจ้า สาธุ เจ้า ไปโทรมเต้นก็บึดก็โทรมาตีสามเณรเอาหลักแถมเนอะ เอาสายเนอะ 533 ตั้งใดจ้ะ เจริญปอน เจริญปอนนะ เจริญปอน เจริญปอน อยู่ไหนอะ เดี๋ยวเนี้ยอยู่ที่วัดพระธาตุดอยน้อยนี่กะ ดอยน้อย เออ ดอยน้อย ไปอยู่ดอยน้อยอะ พี่นันอยู่ไหน อยู่สระบุรี โอ้ นี่ตุ๊ปีแดงกะ โอ้ ตุ๊แดง โอ้ ก็เห็นเศษเหมือนกันนะ เมื่อก่อนนี่เปิ้นอยู่บ้านเดียวกัน เดี๋ยวไปอยู่ไหนก่อ อยู่วัดหยัง อยู่วัดอะไร อยู่วัดไอ้หลังเขาเนี่ย วัดหลังเขาอะ มีตุ๊เจ้ากี่ตุ๊น มีสามสี่ โอ้ พอดีอยู่กะ ตุ๊ปีแดง ตุ๊ปีแดงนี่เปิ้นไปอยู่ปุ้น อำเภอหยังก่อ จังหวัดหยังก่อ สระบุรีน่ะ สระบุรี เลี้ยวซ้าย สระบุรี ตุ๊ปีแดง อยู่ อยู่ดอยน้อยน่ะ อยู่พระธาตุดอยน้อยนี่กะ เดี๋ยวนี้มันจะได้ฟังวิทยุกะ มัน อันนี้สุ่มโทรมากันเนี่ย ฮะ สุ่มโทรมา นี่ออกรายการนะ เดี๋ยวได้ยินไปโทรมาเนอะ อยู่หน้าไมค์นะ หยังก่อ เออ แต่ผมจัดวิทยุอยู่ เดี๋ยวนี้ตุ๊โทรมา เดี๋ยวเปิ้นก็ฮู้กันหมดอะ ตุ๊ปีแดง แหนเศษ ก่อนนี่เปิ้นก็อยู่ห้วยอ้อเหมือนกันเนี่ยเนาะ ตุ๊ลูกตุ๊หลาน ผมใจแหละ อายุเท่าไก่เต่าเดียวกันเนาะ ยินดีเด้อ ตุ๊ปีแดง ตุ๊ปีแดง โอ้ จบเวลาแล้วกะ อ่ะ ให้มันสายอ่ะ เจริญปอนมาแล้วเนาะ เจริญปอน ลุง ลุง เออ ได้ยินแล้ว ยายปานนะ เสียงยังแหบๆ ไหม ยายปานนะ เสียงที่เหมือนเก่า นั่นกะเสียงตุ๊วันนี้มันป้อยนะ เฮ้ย เสียงปิ้นใจนะ ยายปาน กินยาฮะ ได้กินยานะเนาะ กินน้ำฮ้อนมาตลอดอะ มันมีเป็นวันนะ นั่นน่ะ เสียงป้อย เอาแตนบนกำมันนี่บ่ จ้ะ ยายฟังอยู่ เขาคิดว่าเสียงคือเหมือนเก่าอยู่ นั่นกะ นั่นกะ ป่าคา เชิงดอย ฟัง เขาตะกี้น่ะ ไอ้กะหรี่ใช้เป็นวันปันวันปันกันน่ะ คือลง อ๋อ ดีกะ ดอยสะเก็ด แต่มันเฮาตั้งนั้นปรุงแยงก็จัดหนัก มันไม่ริมหยังน่ะ เนี่ย หยุด ไม่ได้มันจะหาย นั่นกะ บอกว่า โอ้ ระมัดระวังนะ ยายปันอยู่เฮือนน่ะ เนี่ย ไปเมืองไหน ยายปันอยู่เฮือนน่ะเนาะ ต้องไปไหนเด้อ เจ้า เจ้า ฟังอยู่เด้อ ฟังอยู่เด้อ แม่แสงไม่แอ่วหาอยู่ก้า เจ้า สาธุ สาธุ เอาเฮ็ดตะอี้ก่อนเนาะ โอ้ ล้ำเวลา โอ้ ขอบคุณป้อดมเนอะ ลืมขอบคุณป้อดมเนี่ย อันเบอร์ คลื่นของป้อดมเนาะ บ้านทุ่งเรดิโอ ตุ๊ลุงก็ขอขอบคุณทางป้อดมเนอะ ที่เปิ้นถวายเวลามา ตอนนี้ตุ๊ลุงจะพักเกิ่ง อันพักครึ่งก่อนเนอะ เนาะ ก็เดี๋ยวก็มาปะกันรอบสองเนาะ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจริญปอน เจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เมื่อตอนเจ้าไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นกัน ชื่อเสียงยศลาภ หาบเอาไปไม่ได้สักอัน แล้วใหญ่ยื้อแย่ง แข่งขัน กอบโกยกันฆ่าฟันตัดรอน เงินทองตามส่งแค่โรงพยาบาล ญาติมิตรวงวาน ลูกหลานส่งแค่เชิงตะกอน จะมีใครเล่า อยู่กับเรานอนเฝ้ากองฟอน วางดอกไม้จันทร์แล้วจร กลับไปนอนบ้านใครบ้านมัน ย ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโกธง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมาย คนเอาไปไม่ได้หรอกหนอ ร่างนอนแน่นิ่ง ไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสัง มัดแขนผูกคอ ไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่า ใหญ่ขับฟ้า แต่ยังเล็กกว่าฟ้าลง ตึกโตโกธง สุดท้ายนอนลงเหมือนกัน ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีวัน ชีวิตหลังความตายนั้น นรกสวรรค์ยังรอ บาปบุญดีชั่วติดตัวเมื่อตาย เงินทองมากมาย คนเอาไปไม่ได้หรอกหนอ ร่างนอนแน่นิ่ง ไม่ไหวติ่งเหมือนดังต้นตอ ตราสัง มัดแขนผูกคอ ไฟไหม้หงิกงอ เป็นเท่าผุยผง เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักนะ พักฉันน้ำ เตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย ก็มานั่งอู้นั่งจ๋า ชั่วโมงที่สองสุดท้าย จะเล่านิทานหื้อฟังเด้อ ขอบคุณน้องเบลด้วยเนอะ โทรมาหลังไมค์หื้อกำลังใจ นะ อันนี้เป็นนักข่าว เวลาเสียงพดเสียงป้อยก็ลืมปิดเพลงก็นี่น้องเบลเปิ้นจะบอกนี่หรอ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่โทรมาแต้นก็เดี๋ยวก็โทรมารอบสองแถม วันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมกำลังฟังรายการ สาระธรรมยามแลงนะ ยายปันว่าจ๋ำเสียงปอบ่ได้เนี่ยนะ เดี๋ยวเสียงมันแหบ เสียงแหบไปหน่อยก็บ่เป็นหยังเด้อ ค่อยฟังเสียงแหบๆ ไปก่อนเนาะ มันมีเป็นวันนะ มีเป็นวัน การอู้การจาก็เหมือนกันเนอะศรัทธาเนาะ บางวันมันก็ลื่นไหล ดีเนี่ย บางวันมันก็แตนน่ะ หรือว่าตันน่ะนะ อู้บ่พดบ่ป่องนั่นน่ะนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะใดก็ขออภัยสุมากับป้อหน้อย ป้อหนาน ป้อจาน ลำวัด ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ฟังแล้วบ่เหมือนเก่าเหมือนเดิมนี่นะ ก็สุมาด้วย วันต่อๆ ไปก็ค่อยพัฒนาปู้น วันพัดปู้นเจ้าเนี่ยมันโล่งนี่นะ ตอนเจ้าวันพัด ลุกนี่ไปก็วันฮือกะเนาะ พูกนี้ก็บ่ใจ้เตื่อ แต่เสาะธรรมปื้นเมืองมาติดหื้อศรัทธาได้ฟัง แล้วก็รายจื่อรายนามเนี่ย แม่ครูทองคำเขาก็ดี แม่ลูกอุ้ยหล่า อุ้ยหล่า อันปุ้นก็ดีนะ บ้านดงหาดนาเขาเนี่ย ก็ปุ้น เจ้าวันพัดเพื่อค่อยอ่านเนาะ ที่เปิ้นได้มาร่วมทำบุญไปตังเวียงป่าเป้าด้วย สายตังแม่เพ็ญขาวเตี้ยเขาก็ดี บืดก็ตังเณรหลักเปิ้นจะเอามาแถม ตอนนี้ไป ก็จะได้เล่านิทาน นิทานเรื่องนี้ก็เปิ้นมีจื่อว่าอี้เนอศรัทธาเนอ เปิ้นมีจื่อว่าชายแก่ผู้โชคดี หรือว่าโชคร้าย นี่ มันจะมีอยู่สองอย่างนะศรัทธาเนาะ ชายแก่ผู้โชคดี หรือว่าโชคร้ายนะ ก็ ใค่หื้อทุกคนตั้งใจ๋ฟัง แล้วก็ลองกึ๊ดผ่อเลาะ ลองย้อนผ่อชีวิตของตนเองพ่องเนี่ยนะ เวลาเกิดเรื่องตุ๊กข์ฮ้อนใจ๋ หรือว่าเรื่องที่มีความสุขใจ๋ ก็ขอหื้อระลึกนึกถึงนิทานเรื่องนี้เนอะนักๆ เพราะนิทานเรื่องนี้แสดงหื้อหันเป๋นสัจธรรมเนอะ เป๋นสัจธรรมนะศรัทธา เปิ้นบอกว่าในกาลครั้งหนึ่งเนี่ย เมินนานมาแล้ว มีป้อชายแก่อยู่คนหนึ่งเนี่ย อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านในเขตชนบทแห่งหนึ่งนะ ชายแก่คนนี้ก็มีฐานะปานกลางเนี่ย บ่ร่ำบ่รวย แล้วก็บ่ตุ๊กข์บ่จ๋น หมอกปานกลาง หมอกปออยู่ปอกิ๋นไป แกก็อาศัยอยู่กับลูกชายเพียงคนเดียวนะ เปิ้นมีลูกคนเดียว แล้วก็มีม้าแถมโตหนึ่งนะ ม้าแถมโตหนึ่งก็เอาไว้ใจ๊ก๋านใจ๊งานเนาะ ลากแบกหามหยังต่าง ต่างๆ เป๋นม้าต่างนะ ม้าต่าง ลากล้อก็ได้ ลากโหล ลากหยังได้หมดอะนะ ม้าตั๋วนี้ก็ใจ๊ก๋านใจ๊งานได้ดี ฮับจ้างปี้น้องจาวบ้านพ่องเนี่ยนะ ลุงเปิ้นก็เป๋นคนทำงานเนาะ ลุงคนแก่คนนี้นะ มีอยู่หั้นวันหนึ่งเนอะ ม้าของแก เนี่ยนะ ม้าของชายแก่ ของคนแก่นี่นะ ก็วิ่งหนีหายเข้าป่าไป หายเข้าในป่าไป โอ้ ปอดีก็เปิ้นบ้านเนาะ เปิ้นบ้านก็ต่างฮู้สึกว่าสงสาร สงสารตาแก่คนนั้นตี้ว่าม้าของแกเนี่ยมีเพียงตั๋วเดียว แล้วก็ขึ้นหนีหายไปนะ ต่างคนก็ปากั๋นมาแสดงความเสียใจ๋กับลุงเนาะ ทุกคนก็ต่างก็ต้องพบกับความแปลกใจ๋เนอะนะ ทุกคนตี้ว่ามาแสดงความเสียดายตี้ม้าเปิ้นหายไปนะ แต่ก็แปลกใจ๋เพราะจายแก่นะ ลุงคนนั้นก็บ่มีทีท่าจะมาเสียใจ๋แม้แต่น้อย แกก็ยังกล่าวสั้นๆ ว่า ทุกคนฮู้ได้อย่างใดว่า ม้าของฉันน่ะ มันหายไปเพราะเป๋นความโชคร้ายของฉัน นี่ เปิ้นบ่ยอมรับในความปรารถนาดีตี้ว่าม้าเปิ้นหายไป เปิ้นมาเสียใจ๋ เขาแสดงความเสียดายนะ เปิ้นก็ไปเป๋นอันคนตี้เฉยๆ อะ สูเขาฮู้ได้อย่างใดว่า ฉันเนี่ย โชคร้ายตี้ม้าหายไป นะ แล้วก็เวลาผ่านไปแถมหลายวันเนาะ ม้าตั๋วตี้หายไปนั่นน่ะ ม้าของแกก็กลับปิ๊กมาแถมพร้อมกับม้าป่านะ ม้าป่ามาแถม โอ้ แถมหลายตั๋วนะ โอ้โธ่ เป๋นว่ามันจุเอาม้า ม้าตี้มันอยู่ป่า มันได้ฝึกนั่นนะ เข้ามาในคุ้มในโฮ่ นะ เพราะว่าม้าตั๋วนี้มันเป๋นสื่อมาไอ้นะ จายแก่ก็จึงมีม้าไว้ใจ๊งานเพิ่มขึ้นแถมหลายตั๋ว เมื่อว่าจาวบ้านฮู้ข่าว ต่างก็มาแสดงความยินดีแถมเมาะ จาวบ้านนี่ก็ แต่ทุกคนก็ ต้องพบกับความแปลกใจ๋อีกครั้งหนึ่ง เมื่อว่าชายแก่บ่มีทีท่าว่าจะดีใจ๋แต่ประการใด แกก็ยังกล่าวเพียงว่า ทุกคนฮู้อย่างใดว่า มันเป๋นความโชคดีของฉัน เนี่ย สูเขาฮู้ได้อย่างใดนะ ว่ามันเป๋นความโชคดีของฉัน เนี่ย ว่าได้เต้าอั้นน่ะ แล้วก็มีอยู่หั้นแถมวันหนึ่ง ในขณะที่ลูกจายของคนเฒ่านี่นะ ลูกบ่าวของแกเนี่ย เปิ้นก็กำลังฝึกเหล่าม้าป่าตังหลายน่ะ ตี้มันมาใหม่ๆ นี่นะ เปิ้นฝึก เพราะว่า เพราะความตี้ม้าป่าเนี่ยยังบ่ชินกับคนนักล้ำไปนะ คนนักคนหลายมันก็จะตื่นจะโกยกะ จึงม้าตนหนึ่งก็เกิดพยศขึ้นมาเนี่ย เกิดพยศขึ้นมา ทำหื้อลูกจายของคนแก่นี่นะ ตกจากหลังม้า ลูกจายของชายแก่คนนี้ ก็จึงบ่สามารถทำงานได้ เพราะว่าขาเปิ้นหัก โอ้ ขาหักไป เปิ้นบ้านก็มาแสดงความเสียใจแถมเมาะกับชายแก่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เช่นเดิมนะ ชายแก่ก็มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าเสียใจ หรือว่าเศร้าใจ บ่เสียใจ บ่เศร้าใจ คืออยู่เดิมๆ นะ เหมือนแต่ก่อนตี้อย่างใด แกก็กล่าวเหมือนเช่นเดิมแหมครั้งหนึ่งว่า ฮู้ได้อย่างใดว่าฉันเนี่ยโชคร้าย เนี่ย ก็โชคร้ายกะ เพราะว่าลูกของเปิ้นตกจากอานม้าตี้มันพยศอะ เลยขาหัก จาวบ้านก็มาแสดงความเสียใจว่า โอ้ ลูกจายของแกเนี่ยขาหักไป โชคร้ายจริงเนาะ เนาะ โชคร้ายจริงเนาะ จาวบ้านก็มาบอกว่าอย่างอี้นะ คนแก่นะก็กล่าวว่า ฮู้ได้อย่างใดว่าข้าเนี่ยโชคร้าย เนี่ย บ่มีความยินดีกับเปิ้น เปิ้นบ้าน ก็เริ่มฮู้สึกว่าเอือมระอากับคนแก่นี่นักแก่แล้วเนอะ ต่างก็ปากั๋นคิดว่า จายแก่คนนี้นี่คงจะเพี้ยนไปแน่ๆ นะ ถ้าดับเป็นคนเพี้ยน คนบ้า คนบ้องไปจ๊ะ หลังจากนั้นบ่กี่วันเนอะ ข่าวตังหัวเมืองปู้นนะ เกิดสงครามระหว่างเมืองขึ้นมาแล้ว เกิดอันข้าศึกนะมาประชิด เอาทำหื้อจายหนุ่มในหมู่บ้านถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารนะ แต่ว่าลูกจายของแกตี้ขาหัก ก็บ่ต้องถูกเกณฑ์ทหารแล้ว ต่อมาภายหลังก็ปะว่าจายหนุ่มในหมู่บ้านตี้ถูกเกณฑ์ทหารไปนั่นนะ ครั้นแล้วก็เสียชีวิตไปเป็นจ๋ำนวนมากว่า ดู และก็เมื่อลูกจายของชายแก่ดีแล้วตี้ ก็กลับมาจ้วยงาน ขาเปิ้นหักแล้วก็หายแล้วเนาะ กลับมาจ้วยงานปออย่างเก่าอย่างเดิม นี่ ก็เลยแคล้วคลาดไป เพราะว่าม้าพยศนั่นเนาะ ทำหื้อเปิ้นตกจากหลังม้า แล้วก็ขาหัก ปอดีเปิ้นขึ้นมีเกิดศึกใต้หัวเมือง เกณฑ์ทหาร คันว่าขาเปิ้นหักก็จะได้ไปรบตวยเปิ้นอยู่กะเนาะ แล้วก็เปิ้นว่าถ้าจบแล้วนี่กึ๊ดเป็นอย่างใด ท่านตังหลายกึ๊ดเป็นอย่างใด จายแก่เข้าใจ๋กฎธรรมชาติดีนะ จายแก่นี่เปิ้นเข้าใจ๋ในกฎธรรมชาติ ว่าสิ่งตี้เกิดขึ้นตังหลายนี่นะ ย่อมเกิดขึ้น แล้วก็จะมีแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา นี่ บ่มีสิ่งใดตี้จะแน่นอนตี้จะกล่าวได้ว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเฮา เป็นสิ่งตี้ดี หรือว่าสิ่งตี้ฮ้าย จายแก่ฮู้สึกวางเฉยเนอะ อันนี้เปิ้นถืออุเบกขานะ วางเฉยต่อสิ่งตี้มากระทบกับชีวิตของตน ต่างจากกับเปิ้นบ้านปี้น้องจาวบ้าน ซึ่งก็เหมือนกับคนทั่วไป ตี้พลอยยินดียินฮ้ายกับเรื่องตี้เข้ามากระทบในชีวิตของตน นะ ต้องไห้ ต้องร้องไห้ ต้องเสียใจ๋สลับกั๋นไปมา โดยบ่ฮู้เท่าทันกับกฎธรรมชาติ ทำหื้อชีวิตของพวกเขาวุ่นวาย หาความสงบบ่ได้ ซ้ำร้ายบางทีเนี่ยก็มีเรื่องตี้ทำหื้อเสียใจ๋เข้ามากระทบ เมื่อว่าบ่ฮู้เท่าทันว่าสิ่งตี้เกิดขึ้นมานั้นอาจจะบ่เลวร้ายนะ บ่เลวร้ายถึงอย่างตี้คิดไว้ เมื่อจิตใจ๋ แย่ก็พลอยตี้จะทำหื้อชีวิตแย่ลงไปตวยจริงๆ นี่เปิ้นว่านะ แล้วเปิ้นยังเขียนมาแถมหน่อยหนึ่งว่า แล้วต๋อนนี้เนาะ คุณคงจะเข้าใจ๋ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรผันเปลี่ยนไป บ่มีอะหยังตี้จะแน่นอน บ่มีอะหยังตี้จะคงอยู่กับเฮาตลอดไป นะ ดังนั้นจงมองเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในขณะที่มุมมองของชายแก่บ้างเนี่ย ของชายแก่พ่อง พอยังเข้าใจถึงกฎธรรมชาติ บ่ว่าเรื่องดีหรือว่าเรื่องฮ้าย ที่เกิดขึ้นกับเฮาย่อมแปรเปลี่ยนไป เอาแน่นอนบ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคงแค่สิ่งที่ผ่านไป แล้วก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บ่มีสิ่งใดที่จะตั้งอยู่กับเฮาตลอดไปได้ นี่ อันนี้นะ แล้วเปิ้นยังต่อไปแถมหน่อยนะ ฟังมันจบก่อนนะลุงเนาะ เวลาเปิ้นเหลืออยู่ เพราะว่าคนเฮานี่ไปยึดมั่นว่าความสุขและความทุกข์มันจะอยู่กับเฮาตลอดไป ความยึดมั่นนั่นแหละจะทำให้เฮาทุกข์ เพราะของที่เฮาฮักนะ เพราะว่าของที่เฮาฮัก เฮาปอใจ เมื่อมีอยู่กับเฮา ก็มีความสุขดีนะ แต่เฮาลืมกึ๊ดไปว่าจะต้องจากไปวันใดวันหนึ่ง นะ บ่ว่าจะเป๋นทรัพย์สินสิ่งของ บ่ว่าจะเป๋นจื่อเสียง บ่ว่าจะเป๋นคนที่เฮาฮัก แม้แต่ตัวเฮาเองนะ วันใดวันหนึ่งก็จะต้องสูญสลายไป หายไปนะ วันใดวันหนึ่งมาถึง เฮาจะได้เผื่อใจไว้ ว่าเฮา เฮาจะได้เข้าใจกฎของธรรมชาตินี่ เฮาจะตุ๊กหรือจะสุขนั้นมันก็ผ่านไปนะ ตุ๊กก็บ่อยู่ด้วยเฮาตลอด สุขก็บ่อยู่ด้วยเฮาตลอด เมื่อสุขมาตุ๊กก็หนี ตุ๊กมาสุขก็หนี เอี้ยนะ มันสลับกันไป ในทางตรงกันข้าม ถ้าเฮามีเรื่อง บ่สบายกาย บ่สบายใจอยู่ ใจตี้เป๋นตุ๊กอยู่นั่นเอง หากว่าบ่ฮู้ทัน เฮาอาจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งตี้บ่ควรตี้จะทำนะ ทำไปเพราะอารมณ์เศร้าหมอง ขุ่นมัวนั้นๆ นะ ซึ่งบางครั้งนะ ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เหตุการณ์เลวร้ายขึ้นไปแถม เฮาลืมมองไปว่าความทุกข์นั้นเขาผ่านมาแล้วเขาก็จะผ่านไป นี่ เฮาเพียงแก้ปัญหาตี้เข้ามานั้นหื้อเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลนะ ส่งผลของมัน จะเป๋นอย่างใดนะ ส่วนผลของมันจะเป๋นอย่างใด มันก็ต้องเป๋นไปตามของมันนั่นอย่างนั้น เฮาทำได้แค่นั้นนะ แล้วมันก็จะผ่านไป ลองมองย้อนกลับไปในอดีตนะ ตี้ผ่านมาตัวเฮาเองได้ เฮาเกยมีเรื่องทุกข์ใจใดๆ ก็กึ๊ดถึงว่าเลวร้ายมากๆ ไปวันนั้น มาวันนี้เหตุการณ์นั้นๆ มันก็ผ่านเฮาไปตั้งแต่นั้นแล้วนะ อันนี้ก็เป๋นคำตี้ว่าเปิ้นกล่าว หลังจากตี้จบนิทานเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ สรุปได้ว่าคนเฒ่านั้น ตาแก่นั้น หรือว่าคนแก่นั้น เปิ้นฮู้สัจธรรม สัจธรรมตางอันกฎของธรรมชาติ ว่าอันใดตี้อยู่กับเฮาแล้วนะ มันก็บ่อยู่ตลอดไป สักวันใดวันหนึ่ง เฮาก็บังคับบ่ได้ แม้ว่าร่างกายของเฮานี่ก็เหมือนกันนี่ เมื่อมันแก่มันก็แก่ไป เมื่อมันตายมันก็วันหนึ่งวันใดมันก็ตึงตาย ทรัพย์สินสิ่งของเฮาก็เหมือนกันนะ บ่ว่าจะเป๋นเงินทองก็ดีนะ สักวันมันก็เส้งไป เส้งไปก็ได้มา แม้แต่สิ่งของของเฮาตี้ ยกตัวอย่าง อย่างโทรศัพท์เฮาก็ดีนะ อยู่ตวยเฮาตึงวันตึงวัน วันหนึ่งมันก็จะต้องหายไปนะ แล้วก็หายไปหลายเตื้อ หายไปหลายเครื่องอย่างนี้นะ อันนี้มันเป๋นอนิจจัง บ่หมั้นบ่เต้ง บ่อยู่ตวยเฮาตลอด วันใดวันหนึ่ง แม้แต่สังขารร่างกายของเฮานี่ก็อาจจะต้องแตกสลายไป เหมือนว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เหมือนกับธรรมตี้เอามาว่าเมื่อเจ้านะ ธรรมของอาจารย์สมเพชรตี้เอามาว่าเมื่อเจ้านะ บ่แน่นอนหยังสักอย่าง จาติ ชรา พยาธิ แล้วก็มรณะ เกิดแก่เจ็บตาย ก็จะต้องมี อยู่กับทุกคน ทุกสัตว์โลกตัวตนจะต้องประสบพบเจอเกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตายนี่เหมือนกันหมดเนาะ ศรัทธาเนาะ อ้าว แล้วก็แถมอย่างหนึ่งเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก็มีเรื่องแถมอย่างหนึ่ง ติดๆ ไว้เนาะ เอามาให้หน่อยเนาะ วันนี้นี่ก็เฉื่อยชาไปหน่อยเนอะ ศรัทธาเนอะ อ้าว กำบ่าเก่าแถมกำหนึ่ง โอ้ กำนี้ก็มืนนักแกเนอะ เป็นหนังสืออนุสรณ์ที่ระลึกในการพระราชทานเพลิงศพ หลวงป้อพระครูกิตติวัฒนสุนทร ครูบาดวงดี สุทธโลเนาะ นี่ก็ปู้น เปิ้นอยู่วัดห้วยน้ำขาวหลังบ้านถ้ำปู้นนะ เป็นหนังสืออนุสรณ์ ตุ๊ลุงเก็บไว้มืนนะ เป็นกำบ่าเก่าเปิ้นว่า อย่าไปเลยกำพระ แล้วก็อย่า ไปละกำผีตายนะ กำผีตายอีป้อเปิ้นว่าไว้อย่างอั้นอย่างอี้นะ เปิ้นว่าไปละกำผีตาย อย่าไปขายเสื้อผ้าเก่าเนี่ย เสื้อผ้าเก่านี่ก็เฮาเอาซักสีฉวีวรรณเอาไว้บริจาคได้นะ บ่ต้องขายอะ แต่เปิ้นมีเหมือนกันเนอะ ขายเสื้อมือสองก้า มะสังก้าเนี่ย มันมีดู ยามก่อนเนี่ย เตี่ยวยีนเนาะ เตี่ยวยีนใหม่ๆ เนี่ยเปิ้นบ่ใคร่นุ่งดู เอามันเก่าซ้ำเติม เดี๋ยวนี้เอามีดไปฟักแต่โหเข่ามาหั้น หื้อมันปุดอะ นี่ เอาหื้อมันเก่าไว้ก่อนเนี่ย อย่าไปเล่ากำบ่ดี นี่ อย่าไปหนีจารีต จารีตฮีตฮอยเฮานี่มันก็จะไกลไปไกลไป เหมือนกับอาจารย์เน้นหลักเปิ้นว่าเมื่อเจ้านะ เฮาจะย้อน ไปหาอย่างสมัยบ่าเก่านี่ ตำข้าวก้า โม่ข้าวก้า ข้าวหนมก้า มันหายากไปแล้ว ศรัทธา แม้แต่ศรัทธามากึ๊ดผ่อเต๊อะ งานวัดงานวาเดี๋ยวเนี่ยเนาะ โอ้ บ่ใคร่มีแล้ว จารีตฮีตฮอยเฮาเนี่ย เพราะโรคระบาดเลยหยุดกันหมดนะ แม้แต่ว่าเปิ้นมีการมีงาน เปิ้นบ่หื้อชุมนุมกันเกิน 50 คนน่ะ นะ แล้วเฮามาน้อมรำลึกนึกถึงสมัยแต่ก่อนอ้อนมานี่ จะปิ๋นตำนานไปแหละก้าเนาะ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุวัดดอยหล่อเนาะ วัดพระธาตุดอยหล่อนะ เมื่อก่อนนี่ ปุดโธ่ ปิ๋นหนึ่งเนอะ วัดพระธาตุดอยหล่อนี่นะ ตุ๊ลุงไปจ่วยงานเนี่ย 5 วัน 5 คืนซะนะ มีตึงมวย มีตึงภาพยนตร์ มีตึงดนตรีย้อนยุค มีตึง โธ่ อีเก มีอันสัปปะ เป็นการกระจายงานโตยดู ศรัทธาเนาะ คันมีงานวัดนี่นะ ป้อก๊าแม่ขายก็มาขายโคขายมะสัง เอ้ย มันโม่นดู มันปิ๋นกาด ตลาดนัดไปในโตนะ เมื่อก่อนเนี่ย ไผอยากใคร่กินหยังไปงาน เพราะมันมีสัปปะหั้นเนาะ แล้วก็อีเกก็บ่ตกงาน โตอีเกก้าเนี่ย ป้อสถาพรก็นี่เนาะ ป้อคำฟังอยู่ทางพวกสบทา เปิ้นก็มีการ มีนักร้องก็ได้มาฮ้องเพลงเนี่ย มวยเปิ้นก็ได้ตีมวยเนี่ย มันจะตกงานดู เมื่อก่อนนะ มันมีหมดอะ แม้แต่ โหวัดโหวาก็มากินมาตานกัน หมู่ก๊องหมู่ก๋อง ละนาดปาดก๊องก็แห่กันเนี่ยดู เนี่ย มันก็มีการกระจายงานโตย กระจายบุญโตย เมื่อค่ำยามคืนก็ไปแอ่วไปแหวงกัน ผ่อย้อนยุคหยังต่างๆ เนี่ย มันมีตี้วัดหั้นหมดอะ เดี๋ยวนี้เฮาจะหาได้อยู่ก็แฮะเนี่ย จารีตฮีตฮอยเฮาสมัยแต่ก่อนเนาะ วัดวาอารามก่อนนี่ ปุดโธ่ เมื่อก่อนเนี่ย งานหนึ่งจับงานหนึ่ง งานหนึ่งจับงานหนึ่งเนี่ย มันมีวัดแต่ละวัดนี่นะ โอ้ แล้วก็โม่นตวย ศรัทธาเนาะ สรงน้ำพระธาตุก้า งานต่างๆ งานฉลองปอยหลวงต่างๆ โอ้ มันโม่นนะ เนี่ย จารีตฮีตฮอยเฮามันจะหายไปไหน เฮาเขาเนี่ยมันจะละนะ แต่ว่า โรคระบาดนี่ทำให้เฮาต้องละเรื่องนี้เนาะ ต้องสนองนโยบายที่รัฐบาลเปิ้น แล้วก็เพื่อการขยายแผ่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บตวยเนาะ อย่าไปบีบเลือดกับปู นี่ มาบีบเอาเลือดกับปูอี้น่ะ เพราะว่าปูนี่บ่มีเลือดเนาะ สมมุติว่าคนเฮาบ่มีอยู่หั้นแล้วเนาะ เฮาบังคับเอามา เอามาให้ 500 ไปอะ บ่มีอะ ไปบีบเลือดกับปูน่ะ เปิ้นว่านะ แล้วก็อย่าไปหับประตูหนีบมือตน ตุ๊ลุงเตื้อหนึ่งอะเนาะ เขามาหับประตูมา ปุดโธ่ นิ้วหิมหักเนาะ อย่าไปต้านการเมืองนี่ การเมืองนี่เปิ้นอู้แต๊เนาะ บ้านเดียวกันก็ตามเถอะนะ ปิ๋นฝักปิ๋นฝ่าย ลองอู้เรื่องการเมืองเดี๋ยวผิดกันแล้ว การเมืองนี่เปิ้นบ่หื้อไปกล่าว อย่าไปเถียงแข่งต๊านะ อย่าไปเถียงแข่งต๊า อย่าไปก๊าบนหลังคน ไปก๊าบนหลังคนเนี่ย เก็บก้าโหนี่เนาะ อย่าไปไต่ตางผิดกลางป่า นี่ ไต่ตางผิดกลางป่า แต่ก่อนนี่ไปหาเห็ดก็ดี ไปเลี้ยงควายก็ดี ตางแพะตางป่าพุ้นนะ กันว่าหลงแพะหลงป่าก้าเนี่ย ขึ้นเก๊าไม้ผ่อแล้วนี่ ถ้าว่าไปตางทิศใต้นะ ก็ไปหันอันเจดีย์ หรือว่าจ้อ ของวิหารจตุรมุขของวัดสุวรรณวิหารน่ะ หันจะเถีย โอ้ วัดสุวรรณวิหารมีนี่ บ้านเฮามีแต่เพ้ ผ่อไปดอยน้อยนี่ ก็หันวัดพระธาตุดอยน้อย หันดอยน้อยนะ ไปเดินมาตึงผิดอะนะ กันหลงป่าเมื่อก่อนอะ อย่าไปผิดกันทางหลงป่า อย่าไปด่าคนใจ นี่ โอ้ มันหลายอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ อย่าไปไห้เอาเดือนเอาดาว อย่าไปเถียงกำบ่ดีป่างข้าง ไปเขียนกำบ่ดีไว้ป่างข้าง อย่าไปล้อมโฮ้ขวางตางเตียว นี่ เปิ้นว่าบ่ดีกำแล้วเนอะ ไปล้อมโฮ้ขวางตางเตียวนี่นะ คนเปิ้นเตียว ผีก็เตียวนะ ศรัทธาญาติโยม หนตางนี่นะ อย่าไปเขียวกับป้อกับแม่ อย่าไปขายหน้าเปิ้นกลางหมู่ อย่าไปขายหน้าเปิ้นกลางหมู่ อย่าไปเก็บกำฟู่อู้ ไปมา อย่าไปหากำมายาจุ๊หล่าย เนี่ย จบ ศรัทธาญาติโยม ความจริงมันมีหลายอยู่นะ ศรัทธาเนาะ เอาเฮ็ดเต้าอี้ก่อน วันหน้าวันตาก็ค่อยเอามาแถม ตุ๊ลุงก็เก็บหั้นมาหน่อย เก็บนี่มาหน่อย อันเก่าพ่องใหม่พ่องเนาะ ซ้ำไป ซ้ำมาก็บ่ว่ากันเนอะ ซ้ำเตื้อก็กำมันตึ๊กก็หยิบหั้นได้มาก็ว่าไปเนาะ ซ้ำเตื้อก็เอากำเล่าหั้นนี่มา ซ้ำเตื้อก็ครูบาอาจารย์เปิ้นเล่าแล้ว ตุ๊ลุงก็มาเล่าแถมเนี่ยนะ ซ้ำเตื้อก็กำมันตึ๊กก้ายนะ กำมันตึ๊กแล้วเดี๋ยวนี้นะ หมดเฝ้าแล้วก็จะเปิดสาย จะเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเนอะ ศรัทธาเนอะ ตอนนี้นะ วันนี้ก็ได้บริหารเวลามาก็เหลือนี่แถมเวลาหนึ่ง ก็จะได้เปิดสายเนาะ ศรัทธาตางใกล้ตางไกลตางใดก็ตามนะ ใคร่โทรมาเช็คคลื่นเช็คสาย ฝนตกก้าตี้หั้นตี้นี่ ก็ลองโทรกันมาเนี่ย ตางอัน แม่แจ่มบ่เนอ แม่แจ่มก็ตางเปิ้นฟังกันอยู่จ้า ตางแม่แจ่มเนี่ย ตางแม่ขันแก้วเขาบอกก้า แม่ทองเนาะ แม่ทองตางฝางเนาะ แม่ทองนี่เปิ้นอยู่บ้านป่าแดงไง ก็แม่ทองนี่เดิมเปิ้นอยู่นี่ดู ห้วยน้ำดิบนี่นะเนาะแม่เนาะ ห้วยน้ำดิบนี่นะ เปิ้นไปอยู่ปุ้น ปิ๋นแม่เลี้ยงอยู่ปุ้นเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้า เจ้าลุง โยมพิสมัยเนาะ เจ้า ฝนตก โอ้ ฝนตกอ่ะ เจ้าน้องเบลก็ว่าฝนตกนะเนี่ย ตกเมื่อตอนสายแล้วนะคะ อ๋อ ดอนตัน เดี๋ยวนี้ยังเหมือนกันเลย เจ้าลุง โอ้ ตกก็ยินดีกะ ตกก็จุ่มยิน โอ้ ฟ้าแมบฟ้าฮ้องด้วยกะ โอ้ บ่มีเจ้า อ๋อ เป็นพระสงฆ์อย่างกับพวกเจอชาติงามอะ อ้าว ยินดีหลายๆเนอะ โยมพิสมัย ดอนตันแม่ริมเนาะ เจ้าของรายการธรรมะคลายเครียด เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าท่าน แม่จันสีอ่ะ เจ้า แจ่งหัวลิน ฝนตกนะท่านเนอะ เมืองตรัง อ๋อ ฝนตกอ่ะเนี่ย บ้านท่านตกก่อ ตอนนี้ตกหน่อยเดียวอะแม่ มันตกบ่หลายนะ เดี๋ยวนี้กำลังตกเสร็จ ตอนนี้ตกบ่หลายหรอ ทับเย็นดีนะท่านเนอะ เออ แจ่งหัวลินฝางเนาะ เจ้า ขอบคุณแม่หนักๆเด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า เจ้า สาธุ สาธุ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาพระองค์เจ้า ตางใดจ้าแม่ ศรีนครินทร์แม่แตงเจ้า โอ้ แม่ทอง คำ ฝนตกหนักขนาดนั้น โอ้ ดีกะ ดีกะ พรหมมินทร์ อันก็ลองกินนั่นน่ะกะ น้ำมะนาวเจ้า นั่นกะ น้ำเจ้าก็กินกำนะ กินแต่เมื่อ 9 โมงกำนะ นั่นกะ กินน้ำมะนาว แล้วก็น้ำอุ่นนั่นน่ะ ก็กินน้ำเย็น ถ้ากินน้ำเย็นเสียงมันจะนั่น น้ำเย็นก็มันจะลำ แต่กินนะยามเอีย กินน้ำอุ่นนะ เจ้า พยายามกินน้ำมะนาวนะเจ้า มันยังเป็นอย่างอี้ กูเติมเป็นนะ แล้วก็เสียงมัน อย่างมันแหบอะ แต่ว่า เป็นอย่างนั้น แต่เดี๋ยวก็มีเป็นวันนะ อันนี้ตั้งเจ้ามาแล้วเนาะ อ๋อ มันเป็นอย่างเนาะ เจ้า ฟังก่อนไป เป็น เป็นหวัดนะกะ หวัดนะกะ ถ้าแต่เป็นหวัดอะ เจ้า ยินดีกับแม่เนอะ แม่ทองคำพรหมมินทร์ เจ้า ยินดีกับแม่แตง ไหว้สาเจ้า เปิ้นก็จังส่งข้อความมานะ เจ้า เจริญปอน เจ้า ไหว้สา ยินดี เนอะ ยินดีหลายๆ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่พันธุ์นะ เจ้า ฟังอยู่ ฟังตั้งแต่เจ้าละ ป่าบง เจ้า ป่าบงเวียง ฝน ตกอะ ฝนตกนะตุ๊ลุง โอ้ ฝนตกวันค่ำมาเนี่ย โอ้ วันฝนได้แต่วันนี้เนาะ ตอนนี้มันออกซุยๆ เนี่ย มันจะหลายเนี่ย หมอกเหมยหมอกฝาง เจ้า ตกวันค่ำมาวันนี้เจ้า ขอบคุณ เจ้า แม่พันธุ์ ฟังอยู่เนอะ เป็นกำลังใจนะเจ้า ตุ๊ลุง สาธุ ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุเจ้า อันนี้ก็เปิ้นฟังเป็นประจำเนอะ นะ แม่พันธุ์ ทางเมืองฝาง เจริญปอน วันฮือ เจ้า วันฮือ ก็มาปะกันดีๆ เนาะ วันนี้มันต้าตัวเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สมพัฒน์รอบสองเนาะ แม่พินป่าแดด โอ้ เจ้า มาเด้อ แม่พินป่าแดด เจ้า แม่พินป่า แดด ฟังอย่างจังเลยเนอะ โอ้ ดีกะ ปวดกระโต๊ะเหมือนกันนะเนี่ย ฝนตกหลาย เจ้า ดีละ เจ้า ฝนมันตกมาติ๊กๆ เนาะ อ๋อ ไหว้สาเจ้า ขอบคุณเจ้า สาธุ สาธุ 089 955 6506 เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า โอ้ โยมพรเนาะ เจ้า โอ้ วันนี้ฝนตก แต่วันค่ำ เดี๋ยวนี้ก็อ่อยพรำๆ บางเป็นคนธรรมดาก็บอกว่าสุขสันต์วันฝนพรำ เอี้ยกะเจ้า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะเจ้า ขอบคุณหลายๆ เนอะ โยมพรเนาะ กราบไหว้สาเจ้า ป่าเส้าอุโมงค์ อันนี้ตัวแทนพี่น้องตังละปูนเนอะ คุณไก่ คุณเฮม เยี่ยมโทรมา แม่จาเนี่ย แม่จาสีเป้งเนี่ย ฟังอยู่ อ๋อ เจริญปอน มาสูงค่ะตุ๊ลุง โอ้ แม่คำ แม่คำ ไม่สูงค่ะ ตุ๊ลุง ตะกี้ตุ๊ปี้แดงค่ะ โทรมาหาตุ๊ลุงอ่ะ ตุ๊ปี้แดง บุญโดบ้านเดียวกัน ตุ๊ลุงเขาเนี่ยกะ อ้วนๆ นั่นนะ มันใจ มันใจ อันนี้เปิ้นไปอยู่สระบุรีปู้นน่ะ อ๋อ ตุ๊ปี้แดง เจ้าว่าเวียงหนองล่องนั่นน่ะ มันใจเนาะ มันใจ อันนี้ แม่น เจ้าว่าเวียงหนองล่องแต่ก่อนน่ะ อันนั้นรู้จักกันเนี่ย อ๋อ ตุ๊ปี้แดงนั่นนะ เจ้า อ้วนๆ นั่นนะ เปิ้นฮู้จักตุ๊ลุงเหรอ เปิ้นอยู่ไหน อยู่วัดไหน เปิ้นอยู่ไหนหมู่ ก็ว่าจะถามว่าเบอร์เปิ้นเปลี่ยนไปละ ก็ตุ๊ลุงหั้นก็ฮู้จักอยู่กะ เนี่ย ก็อยู่เวียงหนองล่องนี่นะ เจ้า เจ้า ฝนตกกะแม่คำ ฝนตกกะ ตกกะ แล้วก็แค่วันค่ำเจ้า ตกดีเลยล่ำแท้ เจ้า มืดขนาดเลยอะ ยินดีแม่คำหลายๆ เนอะ ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ไม่สูง ไม่สูงค่ะ พี่น้องไตนะ แม่คำเนอะ เจริญพร เจ้า แม่อยู่ไหนเจ้า เป็นใด เสียงแหบเสียงแห้งหมด แม่น้อมกะ แม่น้อมอะ แม่น้อมกะ ฮัลโหล ได้ยินก่อ ได้ยินแล้ว แม่น้อมนะ ปิด บ่ได้ยินเลย ปิดโทรศัพท์เอง ฟังวิทยุ ปิดวิทยุเอง ฟังเดียนโทรศัพท์อะกะ เนาะ แม่น้อมนะ ฮะ แม่น้อมกะ แม่หยัง เสียงบ่ดีเลย ได้ยินจะเถีย แม่หยัง แม่หยังอะ แม่หลวงหยัง จื่อหยัง เปิ้นบอกให้เฮาฮู้เลยแหละ เปิ้นบอกนี่ เขาไม่ฟังเราเลย สาย เปิดวิทยุ โอ้ เปิ้นว่าเสียงตามสายเปิ้นดังว่ะ โอ้ นั่น เจริญพร เจริญพร ติดแล้ว ครับผม ตั้งใดจ๊ะ ป้อ นะ อยู่ไหน อยู่ไหน ก็มาจากกัน มันดังครับ ป้อหนานหยังก่อ ฮะ ป้ออยู่ไหน ป้อหยัง บ้านบันดอนเนี่ยครับ ฮะ บันดอนนะ อยู่บันดอนนะ ฮะ ปี้หนานบุญนะ สนใจ ป้อหนานหยัง ฮะ ผมเตือนนะ ผม ฮะ คำเนาะ ป้อคำอะ ป้อคำกะ ฮะ ป้อคำอยู่บันดอนนะ ฝนตกนะ ฝนตกเดี๋ยว ขอ โทษแล้วนะ แต่ฝนตกอะ เยอะว่าเมินน้ำเลย ฮะ วันนี้ว่าได้บรรยากาศน้ำเลยเนี่ย ได้อยู่เมินกัน ฮะ ป้อหนานคำ ป้อหนานคำอยู่บันดอนกะ ครับผม บันดอน ดอนน้อย ดอนหลวง ดอนน้อย ดอน ก่อนนะ ถูกกันนะ ขนาดวันนี้ครับ ร้อนซ้ำมันเกิดได้เนาะ แม่นอ่ะ แม่นอ่ะ ยังพวกนี้ ไม่ใช่เลยนะ มันจางมาหรือเปล่า มันมีบรรยากาศปิ้นใจมาเลย ปิ้นใจเลยเหรอเนี่ย ฝนตก ฝนตกอ่ะ นะ เจ้าเนี่ยเนาะ เจ้าอยู่ดู ยินดีพี่นานเนอะ ครับ ยินดีหลายๆ เนอะ ครับ ครับ ผมว่า โทรมาดำเนอะ ครับ โทรมาดำ ผมว่า สาธุ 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 สบายดีเนาะ สบายดี สบายดีเนาะ ครับ 0899556506 เจริญพร นมัสการเจ้า ยาย พรมาแล้ว ยายพร ถ้าถ่ายพระองค์ผมก็เลยเรียบเรียง ฟังชัดเจนดีก่อ ร้องหัวแดง เดี๋ยวเดี๋ยววะเนี่ย ร้องหัวแดงเนาะ ยายพรมีกลอนเนี่ย แต่มีกลอนก็ว่าไปเลยเนอะ ฮะ แต่มีกลอนก็ว่าไปเลยเนอะ เอากระชับ นี่นะ เวลาหน่อย เอาเลย เอาเลย หนึ่ง สอง สาม จะเอาหน่อยเดียวนะ หน่อยเดียวนะ ไม่ต้องเอานัก ท่านว่า เอาเลย เต้นกัน เอาเลย เอาเลย นะ หนึ่ง สอง สาม ท่านจะรู้รอบคอบ ชอบระวัง ตั้งใจตรง ทรงศีลธรรม นำทางถูก ปลูกสติ ดำริชอบ ประกอบกุศล กุศลได้ผลอนันต์ เป็นหลักฐานสำคัญยิ่ง รู้เท่านั้น รู้เท่าทัน ก็คือ โลกธรรมะ ศีลธรรมะประจำโลก น้ำพระคุณอุ่นเกล้า ทุกเช้าค่ำ หล่อ ด้วยน้ำ เทศตาอาหาร จะหาไม่ ไหนเหมือนน้ำค้าง เย็นหล้า จากนภาลัย ก็ยังไม่เย็นเท่า น้ำพระคุณ มีความอุ่นใจ น้ำพระคุณนี้ สำคัญกว่าอื่นใดทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ จบแล้วเนาะ โอ้ เจ้า เอ้ย กะ ถือว่าหน่อย ว่ามันจะหน่อยแล้วเนอะ เน็ตกะ เอ๊ะ ยายพรนี่ เน็ตแต๊ๆ เฮาก็ว่าตุ๊ปี้อันนิพนธ์เก่งแล้วน่าก้าน ยายพรอยู่เนอะ กันว่าอ่านกลอนนี่นะเด้อ กินข้าวลำๆ หน่อย จ๊ะ หม่ำๆ กินนักๆ แล้วเมื่อไหนเนอะ อยู่เฮือนน่ะเด้อ ฝนตกเอาเถอะลุง ฝนตกหน่อยๆ เนี่ย มาเมยจ้างเนี่ยกะ นอกไปแล้วก็ฝนตกนะ ดีแล้วกะ ดีแล้ว ดีแล้ว ยินดี อันมืด อันมืด ฝนตกเลย เดี๋ยวนี้ ปะมันตกติ๊ก ๆ ตกเสร็จเดี๋ยวมาแล้ว นะ นั่นน่ะ ปะมันตกติ๊กๆ มันปึงก็เข้าพรรษาเนอะ โอ้ แต่งกลอน เจ็ด เน็ตเนี่ย ตกหน่อยเนี่ย ตกหลาย มาเมยเมืองฟางเนี่ยกะ เด้อ เอายินดีเด้อ ฝนตกสิ ฝนตกสิ ที่บ้านครับ ไปหาก็ตอนว่า อ้าว โอเค โอเค สาธุ ฝนตกสิ สาธุ โอ้ เน็ตเหลืออัน อาจารย์นิพนธ์กันเด้อ คนแต่งกลอนนี่นะ เจริญปอน เจริญปอน เจ้า นมัสการเจ้า ตุ๊ลุง อยู่ทางใดจ๊ะ แม่ทอง สันป่าแดงเนอะ โอ้ แม่ ทองมาแล้ว สันป่าแดงเนาะ เจ้า อ่อ บ้านเดิมอยู่นะก่อ หนองหายอ่ะ ห้วยน้ำดิบเนาะ สันป่าแดง ฟังแต่เจ้าละเด้อ ฟังแต่เมื่อวานก็ลุงเริ่มมา เออ ดีแล้วกะ ดีแล้วกะ เนี่ยกินตัวฟังตัว โอ้ แฮมกินเจ้าได้ บ้านเดิมอยู่ อ๋อ ห้วยน้ำดิบอ่ะ บ้านเดิมอยู่ห้วยน้ำดิบเนาะ แม่ทอง บ้านเดิม เจ้า อยู่ห้วยน้ำดิบเนาะ เจ้า มันห้วยน้ำดิบ นั่นกะ อ้าว ยินดีแม่ทองนักๆ เน้อ สันป่าแดงฝาง เจ้า นมัสการเจ้า โอ้ สาธุ เพิ่นว่าบ่แฮมกินเจ้า สาธุเจ้า แฮมกินเจ้าดูดะ ตำน้ำพริกกะ แกงฟัก เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่สมพัดอะ อ๋อ แม่หยัง แม่ แม่จันนวล บ้านเวียงหนองล่องเจ้า โอ้ แม่จันนวล โน่นนี่มันโทรมานี่ แม่จันนวล โทรแล้วเจ้า มันบ่ติด มันโทรบ่ติดเจ้า เวียงหนองล่องเนาะ ติดละ โชคดีเนาะ โชคดีอ่ะ โชคดีอ่ะ เจ้า เป็น นี่กะ ฮะ อยู่ใกล้ที่เนี่ยกะ มันเวียงหนองล่อง จันนวลหนองล่องเจ้า แม่จันนวลหนองล่อง เคยโทรมา ก็เลยก็โทรหาตุ๊ลุงอ่ะ เจ้า เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า ยินดีแม่จันนวลนักๆ เน้อ เจ้า เจ้า ฟังถึงว่า โอ้ เจ้า ดีละ พุธก็ฟังเน้นหลักแฮมเน้อ เจ้า สาธุ ไหว้พระเจ้า สาธุ แม่จันโนน แม่จันโนน เอ้า เข้ามาแถม โอ้ เวลาหลายอยู่ เจริญปอน เวลาก็เลอะอยู่กะเจ้า โอ้ แม่จันสมมาแล้ว เจ้า นมัสการเจ้า เจริญปอน แม่จันสม บ่ค่อยได้ยินที ฝนตกคึกๆๆๆ นั่นน่ะ เดี๋ยว บ้าน จุ่มเมือง ยินแต๊ ตุ๊ลุง ฝนตกกะเจ้า ตอนนี้ตกหน่อยเดียวอ่ะ ตกมาซุยๆ เนี่ยกะ นี่ตึงตก คืนก็ตก จนหมดวันค่ำเนี่ย เดี๋ยวเนี่ย ตกดีแต๊กะ เจ้า เปิ้งพี่น้องเจ้าบรรดา สบายดีแล้วเนาะ ฉีดยามา สบายดี สบายดี วันที่ 5 สิงหา แถมเข็มหนึ่ง เข็ม 2 เจ้า กินน้ำฮ้อนจริงๆ นะเจ้า เนอะ กินน้ำฮ้อนนั่นเนาะ วันนี้เสียงบ่ค่อยเน็ตนะ เจ้า ปิ้นใจแล้วเด้อ พี่เก่ามา คุณ กินน้ำฮ้อนจริงๆ เป็นหยังอะ เนาะ เป็นหยัง บุญรักษาโถ เนาะ สุเจ้าพระนายบุญฮักษา โอ้ กู้ตน สาธุ กู้องค์เน้อ ที่ไปฉีดนะ นั่นแหละ ตั้งไม่อายนี่เปิ้นก็เป็นหยังกู้ตนกู้องค์ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว เนาะ เจ้า สร้างภูมิคุ้มกัน เจ้า เพื่อกำลังใจเน้อ ขอบคุณนะ เจ้า จันสมเน้อ อสม. นมัสการเจ้า พี่น้องทางหลังกาดแม่สาว เอ้า เข้ามาแถม อาจารย์นิพนธ์มา เจ้ากรรมเนี่ย เข้ามาใหม่นะ อาจารย์นิพนธ์เน้อ เจริญปอน โอ้ เข้ามาใหม่ อันนี้ลุ่มเย่ๆ อย่างมันเด้อ มันดักไปคนเดียวมันอ่ะ เข้ามาใหม่เด้อ มาแล้ว อันนี้อาจารย์นิพนธ์ ไหว้สาครับ นมัสการ นมัสการครับผม ครับ ละเอียดครับ ฟังอยู่ครับ นมัสการครับ สู้อยู่พรไม่ได้ครับ นมัสการครับ หลังจะน้อยใจแย่ก้า เปิ้นว่าหลิ้นนะเด้อเจ้านา อาจารย์นิพนธ์ เปิ้นว่าหลิ้นนะ นมัสการครับอาจารย์ อ๋อ อาจารย์คมกฤษอ่ะ คมกฤษครับ ปางโมกข์ครับ อ๋อ ดีกะ โอ้ โทรไม่ค่อยติดนะ จะโทรแล้วนอน โยมพิสมัยโทรไปแล้วจบเลย พระอาจารย์กฤษเนาะ ฝนลงเม็ดนะครับ ฝนตกดีเหมือนกัน ครับ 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 ปางโม่อะ ปางโม่เนาะ ปางโม่ เชียงดาวเนาะ ฮะ พ่อ วัดปางโม่เนาะ ครับ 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 เชียงดาวเนาะ โอ้ เชียงดาวมาไกลเหมือนกันนะ เชียงดาวมาไกล ปางโม่ครับ ปางโม่เนาะ เชียงดาว ได้ยินชัดเจนเนาะ พุทธอุทยานครับ พุทธอุทยาน วัดพุทธอุทยานเนาะ พุทธอุทยาน ปางโม่นะ ดีกะ ครับ ครับ ขอบคุณนะ พระหลวงพ่อเน้อ ขอบคุณครับ ผมก็พูดไทยไม่แกว่นนะ เปิ้นเป็นไทยเนาะ ตุ๊ลุงอู้ไทยมันบ่ค่อยถอบนะ มันเป็นลอมพอมแพมอะ อ้าว 089-955-6506 ได้ 24 สายมานี่เนอะ ศรัทธา เอาติ๊กๆ โอ้ นี่ไป 700 เจริญปอน สวัสดีเจ้า อันนี้พี่น้องหลายปีไง โทรมาตั้งแต่เปิ้นเชื่อเลยอะ ติดแล้วเหรอ พี่น้องทางใดน่ะ แม่บวกกันนะเจ้า ฮะ แม่บวกกัน ย่องไปจ้าง ย่องไปจ้างเจ้า แม่บวกกันเนาะ เจ้า บวก กัน โอ้ นั่นเปิ้นเน่ บวกกันนี่ โอ้ บ้านเหล่าบะจอกตาเขียวอะ ฟังตันละเหรอ อยู่บ้านใดกาแม่ เจ้า เจ้า อยู่ แม่บวกกัน อยู่ปุ้นเนาะเจ้า บ้านเดิม อยู่เชียงใหม่เจ้า ก่อนนี่อยู่บ้านเหล่าบะจอกตาเขียวเนาะ เจ้า ฟังเจ้าละกา แม่บวกกัน โอ้ ฟังจุวันนะเจ้า อ๋อ ดีละกา เปิ้นละกำยองกาเนาะ เจ้า อนุรักษ์วรรณกรรม ไปอยู่ตางในเมิง อู้ยอง เปิ้นจะฮู้เริงเนี่ยเนาะ ทั้งอู้เมิง ขอบคุณแม่บกกันหลายๆ เนาะ เจ้า โอ้ ดีละ ดีละ สาธุ สาธุ พี่น้อง แม่บกกันนี่ ก่อนนี้เปิ้นอยู่บ้านเดิม เปิ้นอยู่บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวเนี่ยเนาะ นี่เฮาก็ฮู้กันนะ นะซะดาเนาะ อย่างแม่ทอง แม่ทองป่าแดงน่ะ เดิมเปิ้นก็อยู่นี่ลอ พี่น้องหนองหายนะ ห้วยน้ำดิบเนี่ยเนาะ เปิ้นไปอยู่ปุ้นลอ อยู่เมืองฝางว่าเนี่ย มีหลายท่าน เนาะ ยายปั๋น ยายปั๋นนี่เปิ้นก็อยู่หั้นกาเนาะ ป่าข่าเนาะ ยายปั๋นเขาเนี่ย แม่แสงเขาเนี่ยเนาะ อ้าว เหลือเวลาอยู่เนอะ แถม 10 นาทีก่อนนะ โอ้ ใคร่แผวปลายไปเฮ้ย แผวปลายไป แต่มีก็โทรมาแถมเนอะ บริหารช่วยกันเนี่ย มันเสี้ยงเวลา เนาะ เหลือแถมประมาณ 8 นาที 089-955-6506 ไผที่ว่าโทรมันเต้นก็โทรมาละ สายว่างแล้วเนอะ สายว่างแล้วก็โทรกันเข้ามา ใคร่แผวปลายไปหน้อยนะ กำๆ เนาะ 089 955-6506 มีแล้วบ่เนาะ มีอยู่ก็ ถ้ามีแล้ว ตุ๊ลุงก็จะได้ลารายการเนาะ วันปุ้น วันพัด เจ้าวันพัดก็ปะกั๋นนะใหม่เนอะ วันนี้ก็ถ้าอู้ผิดอู้ถูกอย่างใด เสียงแบบปิ้นใจ จะหื้อก็ดีก็ขอสุมาเด้อเนอะ เดี๋ยวจะโทนสายก่อนเนอะ โทนสาย เดี๋ยว มาแถมสายนะ สายสุดท้าย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่น้อมอะ แม่น้อม มันเป็นอะ หยังบ่ฮู้ กุกๆ กักๆ แม่น้อมกะ มันเป็นหยังก็บ่ฮู้ กุกๆ กักๆ แม่น้อมอะ แม่หยัง แม่หนองล่อง แม่สีทอน แม่น้อมอะ แม่สีทอนหนองล่อง เจ้า วันนั้นบอกจื้อเนี่ยนะ แม่สีทอนเนาะ เจ้า เจ้า ก็โทรมากำใช่กะ มันเป็นหยังบ่ฮู้ โทรศัพท์แบบเป็นกุกๆ กักๆ เป็นติดยามสักอย่าง แม่สีทอน บุตรชีบง หนองล่อง โอ้ อัน เขาก็ลงไปฉีดยาจ้ะ โอ้ เขาไปแล้วเหรอ ไปฉีดแล้วเหรอ เสียงตุ๊ลุง สีแหบ สีแหบ วันนี้เสียงปิ้นใจเนี่ย วันนี้น้ำตาแหละ ปุ้น วันพัดมันก็วันกำ เสียงปิ้นใจ ไหว้สาเจ้านะ สาธุ สาธุ เอาซ้ำมาดีเลยเจ้า เปลี่ยนใหม่เฮ้เนอะ มีสตางค์เปล่าเลิกยังเนอะ เปลี่ยนใหม่เฮ้ แม่สีทอน แถมสาย เจริญปอน เจริญปอน แถมสายเดียว เปิ้นบ่อู้เนาะ อ้าว ก็เอาเต้าอี้ก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ตุ๊ลุงขอยกหู ก่อน ขอโทนสายก่อนเนอะ แม่ปราณีสุด เดี๋ยวก่อนเนอะ เดี๋ยวปิดสายตรงนี้ก่อน ปิดสายก่อน ปิดสายก่อน ก็สายที่ 1 ก็แม่ปราณี